ܫܝܢܐ ܒܝܘܟܘܢ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܝ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܓܘ ܕܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܕܐܫܬܐ ܕܐܗܐ ܫܫܠܬܐ ܪܡܫܐ. ܓܘ ܚܠܩܬܐ ܕܥܒܪܐ ܦܘܪܩ ܠܢ ܥܘܢܝ̈ܬܐ ܕܩܕܡ ܘܕܒܬܪ ܕܫܒܘܥܐ ܕܩܕܡܝܐ ܘܕܐܚܪܝܐ. ܝܥܢܝ ܦܪܩ ܠܢ ܡܢ ܥܘܢܝ̈ܬܐ ܕܩܕܡ ܘܕܒܬܪ ܕܟܠ ܝܘܡ. ܘܗܡܙܡ ܠܝ ܩܬܘܟܘܢ ܐܝܟ ܕܝܬܘܢ ܒܚܙܝܐ، ܡܘܚܙܐ ܠܝ ܩܬܘܟܘܢ ܐܗܐ ܡܢܕܝ، ܘܐܡܝܪܝ ܩܕ ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܟܬܝܒܬܐ ܠܐܟܐ، ܩܕ ܡܢ ܩܕܡ ܫܪܢ ܣܗܡܐ ܕܬܪܝ ܗܘ ܕܒܬ ܚܒܫ ܥܘܢܝ̈ܬܐ ܕܪܡܫܐ ܕܟܠ ܝܘܡ، ܠܐ ܕܩܕܡ ܘܕܒܬܪ، ܐܝܢܐ ܥܘܢܝܬܐ ܕܪܡܫܐ، ܐܝ ܕܟܐ ܫܚܠܦܐ ܟܠ ܝܘܡ ܐܬ ܠܗ ܕܓܢܘܗܝ ܩܐ ܟܠ ܫܢܬܐ. ܒܥܝܢ ܩܕ ܡܚܙܢ ܩܬܘܟܘܢ ܘܚܕܟܡܐ ܗܡܙܡܢ ܒܘܬ ܚܘܪܙܐ، ܚܘܪܙܐ ܝܢ ܛܟܣܐ ܕܨܠܘܬܐ ܕܪܡܫܐ ܕܟܠ ܝܘܡ. ܘܐܗܐ ܡܢܕܝ ܗܠܒܬ ܦܝܫ ܠܗ ܛܠܝܒܐ ܡܢܝ ܡܢ ܚܕܟܡܐ. ܦܒܘܬ ܕܐܗܐ ܒܬ ܫܪܚ ܓܘ ܕܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܕܐܫܬܐ ܒܐܗܐ ܡܢܕܝ. ܐܝܟ ܕܝܬܘܢ ܒܚܙܝܐ ܠܐܟܐ، ܚܘܪܙܐ ܝܢ ܛܟܣܐ ܕܨܠܘܬܐ ܕܪܡܫܐ ܕܟܠ ܝܘܡ. ܒܐܡܪܐ ܒܫܘܪܝܐ ܕܨܠܘܬܐ ܒܐܡܪ ܟܗܢܐ، ܟܗܢܐ ܩܫܐ ܒܬ ܦܬܚ ܠܗ ܨܠܘܬܐ ܕܪܡܫܐ، ܒܐܝܕܐ ܒܐܡܪ ܬܫܒܘܚܬܐ ܠܐܠܗܐ ܒܪܡܬܐ، ܬܠܬܐ ܓܗ̈ܐ، ܬܫܒܘܚܬܐ ܠܐܠܗܐ ܒܪܡܬܐ، ܬܫܒܘܚܬܐ ܠܐܠܗܐ ܒܪܡܬܐ، ܝܥܢܝ ܒܡܪ̈ܘܡܐ ܒܠܫܢܐ ܥܬܝܩܐ. ܘܥܠ ܐܪܥܐ ܫܠܡܐ ܘܣܒܪܐ ܛܒܐ ܠܒܢܝ̈ܢܫܐ ܒܟܠܝܗܝ ܥܕܢܐ ܠܥܠܡܝܢ. ܣܒܪܐ ܗܝܒܝ، ܐܚܪܢܐ ܡܢܕܝ ܠܒܬܪ ܠܐ ܡܦܠܚܢ ܗܝܒܝ، ܡܦܠܚܢ ܣܒܪܐ. ܩܐ ܕܐܗܐ ܡܢܕܝ، ܩܐ ܗܝܒܝ، ܩܐ أمل، ܩܐ hope. ܟܠܝܗܝ ܟܗܢܐ ܘܟܠܝܗܝ ܒܬ ܐܡܪܝ، ܫܡܫ̈ܐ ܘܠܐ ܫܡܫ̈ܐ: ܐܡܝܢ ܒܪܟ ܡܪܝ، ܒܒܢ ܕܒܫܡܝܐ، ܦܐܫ ܡܩܘܕܫܐ ܫܡܘܟ، ܐܬܝܐ ܡܠܟܘܬܘܟ، ܩܕܝܫ، ܩܕܝܫ، ܩܕܝܫܐ ܝܘܬ ܒܒܢ ܕܒܫܡܝܐ، ܕܡܠܝܐ ܝܢܐ ܫܡܝܐ ܘܐܪܥܐ ܡܢ ܪܒܘܬܐ ܕܫܘܒܚܘܟ. ܪܒܘܬܐ ܝܥܢܝ ܓܘܪܘܬܐ. ܡܠܐܟ̈ܐ، ܚܙܝܡܘܢ، ܡܠܐܟ̈ܐ ܠܐ ܝܢܐ ܒܟܬܒܐ ܡܐܟ ܠܫܢܐ ܥܬܝܩܐ ܒܠܡܕ ܦܬܚܐ. ܐܝܢ ܟܬܒܝ ܠܗ، ܟܬܒܚ ܠܗ ܠܫܢܐ ܥܬܝܩܐ ܒܠܡܕ ܦܬܚܐ، ܐܝܢܐ ܩܪܚ ܠܗ ܡܐܟ ܙܩܦܐ، ܠܐ ܐܡܪܚ ܡܠܐܟ̈ܐ. ܣܒܒ ܐܝܢ ܠܦܘܬ ܩܢܘܢܐ، ܐܢ ܦܬܚܐ ܐܬ ܡܩܕܡ ܐܠܦ ܫܬܩܬܐ، ܐܠܦ ܒܬ ܡܩܪܝܐ ܡܐܟ ܗܡܙܐ، ܡܐܟ ܡܠܐܟ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܒܠܫܢܐ ܥܬܝܩܐ ܟܐ ܟܬܒܝ ܠܗ ܦܬܚܐ، ܟܐ ܩܪܝ ܠܗ ܡܐܟ ܙܩܦܐ. ܦܐ ܐܢܐ ܒܠܫܢܐ ܚܕܬܐ ܟܕ ܠܝܬ ܠܢ ܐܢܐ ܛܘܡܒ̈ܐ، ܐܢܐ ܩܢܘܢ̈ܐ، ܟܬܝܒܐ ܠܝ ܐܝܟ ܕܝܘܚ ܒܪܬܡܐ، ܡܠܐܟ̈ܐ. ܡܠܐܟ̈ܐ ܘܒܢܝ̈ܢܫܐ ܒܩܪܝܐ ܝܢܐ ܐܠܘܟ، ܩܕܝܫ، ܩܕܝܫ، ܩܕܝܫܐ ܝܘܬ. ܘܐܢܐ ܡܘܬܐ ܠܝ ܒܣܡܘܩܐ، ܐܗܐ ܟܐ ܩܪܝ ܠܗ ܩܢܘܢܐ ܕܐܒܘܢ ܕܒܫܡܝܐ ܒܠܫܢܐ ܥܬܝܩܐ. ܡܘܪܘܟ ܐܚܢܢ، ܒܒܘ̈ܬܐ ܕܝܢ ܐܚܢܢ ܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܐܗܐ ܡܘܪܘܟ ܓܘ ܕܐܗܐ ܨܠܘܬܐ ܡܪܢܝܬܐ. ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܐܝܡܢ ܐܡܝܪܐ ܠܗ ܨܠܘܬܐ، ܠܐ ܐܡܝܪܗ ܐܢܐ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܕܝܢܐ ܟܬܝܒܐ ܒܠܫܢܐ، ܒܟܬܒܬܐ ܣܡܘܩܬܐ. ܐܢܐ ܕܝܢ ܝܢܐ، تراث ܕܝܢ ܝܢܐ، ܝܪܬܘܬܐ ܕܝܢ ܝܢܐ ܐܚܢܢ ܐܬܘܪ̈ܝܐ. ܐܦܢ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܫܩܝܠܐ ܡܢ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܐܝܢܐ ܐܚܢܢ ܝܘܚ ܡܘܪܐ ܘܟܐ ܬܢܚ ܠܗ، ܟܐ ܐܡܪܚ ܠܗ ܓܘ ܨܠܘ̈ܬܐ ܛܟܣܝ̈ܐ ܕܝܢ ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܪܡܫܐ، ܨܦܪܐ، ܐܚܪܢܐ، ܐܚܪܢܐ، ܩܘܪܒܢܐ، ܘܫܪܟܐ. ܐܘܟܝ، ܒܣ ܐܡܝܪܢ ܟܠܗ ܒܬ ܐܡܪܝ: ܐܡܝܢ ܒܪܟ ܡܪܝ، ܒܒܢ ܕܒܫܡܝܐ، ܦܐܫ ܡܩܘܕܫܐ ܫܡܘܟ، ܐܬܝܐ ܡܠܟܘܬܘܟ، ܩܕܝܫ، ܩܕܝܫ، ܩܕܝܫܐ ܝܘܬ ܒܒܢ ܕܒܫܡܝܐ، ܕܡܠܝܐ ܝܢܐ ܫܡܝܐ ܘܐܪܥܐ ܡܢ ܪܒܘܬܐ ܕܫܘܒܚܘܟ. ܫܘܒܚܐ ܚܩܪܐ، ܝܥܢܝ مجد. ܡܠܐܟ̈ܐ ܘܒܢܝ̈ܢܫܐ ܒܩܪܝܐ ܝܢܐ ܐܠܘܟ، ܩܕܝܫ، ܩܕܝܫ، ܩܕܝܫܐ ܝܘܬ. ܚܪܬܐ ܒܕܥܪܝ ܠܒܒܢ ܫܡܝܐ ܐܝܟ ܕܝܠܗ، ܠܐ ܗܕܟܐ ܩܛܥܝ ܠܗ ܘܡܘܪܝ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܒܬܪ ܐܬܝܐ ܡܠܟܘܬܘܟ، ܐܝܢܐ ܒܐܡܪܝ ܠܗ ܟܡܝܠܐ ܐܝܟ ܕܐܡܪܐ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܓܘ ܐܘܢܓܠܝܘܢ. ܒܒܢ ܕܒܫܡܝܐ، ܦܐܫ ܡܩܘܕܫܐ ܫܡܘܟ، ܐܬܝܐ ܡܠܟܘܬܘܟ، ܗܘܐ ܨܒܝܢܘܟ ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܓܘ ܫܡܝܐ ܗܕܟ ܐܘܦ ܒܐܪܥܐ. ܗܒܠܢ ܠܚܡܐ ܕܣܢܝܩܐ ܝܘܚ ܒܐܗܐ ܝܘܡܐ. ܠܚܡܐ ܕܣܘܢܩܢܢ ܝܘܡܢܐ، ܝܥܢܝ ܠܚܡܐ ܕܝܘܚ ܣܢܝܩܐ ܒܝܗ ܐܗܐ ܝܘܡܐ. ܝܘܡܢܐ ܠܫܢܐ ܥܬܝܩܐ ܝܥܢܝ ܐܕܝܘܡ، ܐܕܝܘܡ. ܠܚܡܐ ܕܣܢܝܩܐ ܝܘܚ ܒܐܗܐ ܝܘܡܐ. ܘܫܒܘܩ ܠܢ ܓܢܗܢ، ܕܐܟܝ ܕܐܘܦ ܐܚܢܢ ܫܒܝܩ ܠܢ ܠܥܒܕܢ ܕܓܢܗܐ ܥܠܢ. ܘܠܐ ܡܥܒܪܬ ܠܢ ܠܢܣܝܘܢܐ، ܝܥܢܝ ܠܓܘܪܒܐ، ܐܠܐ ܡܦܨܝ ܠܢ ܡܢ ܒܝܫܐ. ܡܛܠ ܕܝܘܟ ܝܠܗ ܡܠܟܘܬܐ ܘܚܝܠܐ ܘܬܫܒܘܚܬܐ ܠܥܠܡ ܥܠܡܝܢ، ܐܡܝܢ. ܟܗܢܐ ܒܬ ܐܡܪ: ܫܘܒܚܐ ܠܒܒܐ ܘܠܒܪܘܢܐ ܘܠܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ. ܟܠܗ ܒܬ ܓܘܒܝ: ܡܢ ܥܠܡ ܗܠ ܥܠܡ ܥܠܡܝܢ ܐܡܝܢ. ܒܒܢ ܒܫܡܝܐ، ܦܐܫ ܡܩܘܕܫܐ ܫܡܘܟ، ܐܬܝܐ ܡܠܟܘܬܘܟ. ܩܕܝܫ ܩܕܝܫ ܩܕܝܫܐ ܝܘܬ ܒܒܢ ܒܫܡܝܐ، ܕܡܠܝܐ ܝܢܐ ܫܡܝܐ ܘܐܪܥܐ ܡܢ ܪܒܘܬܐ ܕܫܘܒܚܘܟ. ܡܠܐܟ̈ܐ ܘܒܢܝ̈ܢܫܐ ܒܩܪܝܐ ܝܢܐ ܐܠܘܟ: ܩܕܝܫ ܩܕܝܫ ܩܕܝܫܐ ܝܘܬ. ܫܡܫ̈ܐ ܒܬ ܐܡܪܝ: ܡܨܠܚ ܫܠܡܐ ܥܡܢ. ܗܡܫܐ ܫܡܫ̈ܐ ܟܠ ܚܕ ܣܗܡܐ ܕܨܠܘܬܐ ܐܝܡܢ ܕܦܪܩܐ ܟܐ ܬܝܡܝ ܠܗ ܐܢܝ ܒܝܕܥܝܐ: ܡܨܠܚ ܫܠܡܐ ܥܡܢ. ܟܗܢܐ ܒܬ ܐܡܪ ܐܗܐ ܨܠܘܬܐ: ܡܘܕܘܝܐ ܝܘܚ ܡܪܝ ܠܐܠܗܘܬܘܟ، ܘܒܣܓܕܐ ܝܘܚ ܠܡܪܘܬܘܟ، ܘܚܩܪܐ ܐܡܝܢܐ، ܐܡܝܢܐ دائم، ܕܠܐ ܫܠܝܐ ܡܣܘܩܐ ܝܘܚ ܠܬܠܝܬܝܘܬܘܟ ܡܫܘܒܚܬܐ، ܝܐ ܡܪܐ ܕܟܠ، ܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ. ܚܙܝܡܘܢ ܐܡܝܢܐ، ܚܕܟܡܐ ܕܝܕܥܝ ܥܪܒܐ ܒܬ ܚܫܒܝ ܐܡܝܢܐ ܝܥܢܝ أمين، ܒܥܪܒܐ أمين ܝܥܢܝ ܚܕ ܐܢܫܐ ܡܗܘܡܢܐ. ܐܝܢܐ ܗܘܡܢܐ ܝܥܢܝ ܟܐ ܚܡܝ ܠܗ ܡܢܕܝ ܩܐ ܐܢܫ̈ܐ، ܠܐ ܥܒܕ، ܠܐ ܒܠ ܐܢܫ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܠܐܟܐ ܐܡܝܢܐ ܠܫܢܐ ܕܝܢ ܝܥܢܝ دائم، خالد. ܐܘܟܝ. ܟܠ ܒܬ ܐܡܪܝ ܐܡܝܢ. ܐܡܪܐ ܠܐܟܐ ܬܪܝ ܦܪ̈ܨܘܦܐ، ܝܥܢܝ ܠܐ ܝܠܗ ܫܪܬܐ ܗܘܝ ܫܡܫ̈ܐ، ܐܦܢ ܕܠܐ ܝܢܐ ܫܡܫ̈ܐ، ܬܪܝ ܦܪ̈ܨܘܦܐ، ܚܕ ܡܢ ܟܠ ܓܘܕܐ، ܐܡܪܢ ܐܚܢܢ ܓܘ ܨܠܘܬܐ ܟܐ ܟܠܝ ܫܡܫ̈ܐ ܘܩܫ̈ܐ ܠܬܪܝ ܓܘܕܢ̈ܐ، ܬܪܝ ܝܗܠ̈ܐ، ܝܡܢܐ ܘܟܦܠܐ. ܓܘܕܐ ܕܩܕܡܝܐ، ܓܘܕܐ ܕܐܚܪܝܐ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܢ ܓܘ ܫܪܚܬܐ. ܠܐܟܐ ܬܪܝ ܦܪ̈ܨܘܦܐ، ܚܕ ܡܢ ܟܠ ܓܘܕܐ، ܡܩܦܝ ܠܦܬܓܡܐ ܕܡܙܡܘܪ̈ܐ ܕܦܝܫܝ ܢܪܫܝܡܐ ܩܐ ܗܘ ܝܘܡܐ. ܘܟܐ ܦܝܫܝ ܩܪܝܐ ܐܢ ܡܙܡܘܪ̈ܐ ܕܐܡܪܝ ܠܗ ܡܪܡܝܬܐ، ܡܬܚ ܚܕ ܙܪܓܐ، ܚܕ ܣܪܛܐ ܚܘܬ ܕܝܗ، ܡܪܡܝܬܐ. ܝܥܢܝ ܟܐ ܦܝܫܝ ܩܪܝܐ ܡܪܡܝܬܐ. ܘܕܐܝܡܢ ܫܡܥܝܬܘܢ ܐܝ ܡܘܪܘܢ ܡܪܡܝܬܐ، ܡܪܡܝܬܐ ܐܝܢܐ ܚܕ ܣܗܡܐ ܡܢ ܡܙܡܘܪܐ. ܐܝܢܐ ܓܘܢܐܝܬ ܬܠܬܐ ܡܙܡܘܪ̈ܐ ܒܬܪ ܐܘܕܠܐ، ܡܙܡܘܪܐ ܟܪܝܐ ܒܬܪ ܐܘܕܠܐ ܟܐ ܐܡܪܝ ܠܗ. ܚܕܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܐܚܟܝ ܬܪܝ، ܐܝܢܐ ܓܘܢܐܝܬ ܬܠܬܐ ܡܙܡܘܪ̈ܐ ܟܐ ܗܘܝ. ܐܗܐ ܟܐ ܩܪܝ ܠܗ ܡܪܡܝܬܐ ܘܟܐ ܦܝܫܝ ܡܘܦܠܚܐ ܠܐܟܐ ܓܘ ܨܠܘܬܐ ܕܪܡܫܐ. ܒܦܪܩܬܐ ܕܡܪܡܝܬܐ، ܠܐ ܒܥܝܢ ܐܡܪܢ ܡܙܡܘܪܐ، ܐܝܬܢ ܩܐ ܟܠ ܝܘܡܐ ܕܫܒܬܐ، ܐܢ ܕܩܕܡܝܐ ܘܕܐܚܪܝܐ، ܐܝܬ ܠܗ ܡܪܡܝܬܐ ܕܓܢܗ، ܐܝܢܐ ܐܢܝ ܝܢܐ ܩܐ ܟܠ ܫܢܬܐ، ܝܥܢܝ ܠܐ ܟܠ ܝܘܡܐ ܕܫܢܬܐ ܫܚܠܦܝ. ܐܘܟܝ. ܒܦܪܩܬܐ ܕܡܪܡܝܬܐ ܒܐܡܪܝ ܫܡܫ̈ܐ ܡܢܕܪܫ ܡܨܠܚ ܫܠܡܐ ܥܡܢ. ܟܗܢܐ ܒܬ ܐܡܪ ܨܠܘܬܐ ܡܢܕܪܫ: ܒܘܬ ܟܠܝܗܝ ܥܘܕܪ̈ܢܘܟ ܘܛܝܒ̈ܬܘܟ ܕܠܐ ܐܬܝ ܠܦܪܥܐ. ܟܠܗ ܥܘܕܪ̈ܢܘܟ، ܚܝܪ̈ܝܬܘܟ، ܛܝܒ̈ܬܘܟ، نعم ܕܝܘܟ، ܫܦܩܬܝ̈ܬܘܟ، ܟܐ ܐܡܪܝ ܗܘܐ ܠܗ ܚܕܟܡܐ، ܕܠܐ ܐܬܝ ܠܦܪܥܐ. ܠܐ ܡܨܚ ܦܪܥܚ ܠܗ. ܐܝܢܐ ܠܐ ܡܬܦܪܥܢܐ. ܣܒܒ ܓܘܪܐ ܝܢܐ ܗܕܟ ܕܠܐ ܡܨܐ ܒܪܢܫܐ ܦܪܥ ܠܗ. ܐܝܐ ܝܠܗ ܡܥܢܝܐ. ܒܫܟܪܐ ܝܘܚ ܘܡܫܒܘܚܐ ܐܠܘܟ ܕܠܐ ܫܠܝܐ، ܒܥܕܬܘܟ ܡܟܘܠܠܬܐ، ܡܟܘܠܠܬܐ ܝܢ ܡܬܘܓܢܬܐ، ܡܠܝܬܐ ܟܠ ܥܘܕܪ̈ܢܐ ܘܟܠ ܛܒ̈ܐ. ܕܐܢܬ ܝܘܬ ܡܪܐ ܘܒܪܘܝܐ ܕܟܠ، ܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ. ܘܟܠ ܒܬ ܐܡܪܝ ܐܡܝܢ. ܐܠܘܟ ܝܐ ܡܪܐ ܕܟܠ، ܐܝܐ ܠܟܘ ܡܪܐ ܕܟܐ ܦܝܫܐ ܩܪܝܬܐ ܒܠܫܢܐ ܥܬܝܩܐ، ܐܡܪܝ ܐܗܐ ܨܠܘܬܐ: ܐܠܘܟ ܝܐ ܡܪܐ ܕܟܠ ܡܘܕܘܝܚ، ܐܠܘܟ ܝܐ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܡܫܒܘܚܚ، ܕܐܢܬ ܝܘܬ ܡܢܚܡܢܐ ܕܦܓܪܢ، ܘܐܢܬ ܝܘܬ ܦܪܘܩܐ ܕܢܦܫܬܢ، ܝܥܢܝ ܓܢܬܢ. ܟܗܢܐ ܒܬ ܐܡܪ: ܚܕܝ ܠܝ ܟܕ ܐܡܝܪܘܢ ܐܠܝ ܠܒܝܬܐ ܕܡܪܝܐ ܒܐܙܠܐ ܝܘܚ. ܐܗܐ ܝܠܗ ܚܕ ܦܬܓܡܐ، ܬܪܝ ܦܬܓܡ̈ܐ ܡܢ ܡܙܡܘܪܐ. ܘܟܠ ܒܬ ܓܘܒܝ ܡܢܕܪܫ ܗܪ ܐܝܢ: ܐܠܘܟ ܝܐ ܡܪܐ ܕܟܠ ܡܘܕܘܝܚ، ܘܐܠܘܟ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܡܫܒܘܚܚ، ܕܐܢܬ ܝܘܬ ܡܢܚܡܢܐ ܕܦܓܪܢ، ܘܐܢܬ ܝܘܬ ܦܪܘܩܐ ܕܢܦܫܬܢ. ܟܗܢܐ ܒܬ ܐܡܪ: ܫܘܒܚܐ ܠܒܒܐ ܘܠܒܪܘܢܐ ܘܠܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ. ܐܝܐ ܝܠܗ ܚܕ، ܓܪܓ ܥܒܕܢ ܗܕܟܐ. ܟܠ ܒܬ ܓܘܒܝ، ܒܝܕܘܢ ܘܠܐ ܡܕܩܐ ܡܢܕܪܫ ܫܒܝܪܐ ܬܡܐ. ܟܠ ܒܬ ܓܘܒܝ: ܡܢ ܥܠܡ ܗܠ ܥܠܡ ܥܠܡܝܢ ܐܡܝܢ. ܘܡܢܕܪܫ ܒܬ ܬܢܝ ܠܗ ܐܝܐ ܐܠܘܟ: ܐܠܘܟ ܝܐ ܡܪܐ ܕܟܠ ܡܘܕܘܝܚ، ܘܐܠܘܟ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܡܫܒܘܚܚ، ܕܐܢܬ ܝܘܬ ܡܢܚܡܢܐ ܕܦܓܪܢ، ܘܐܢܬ ܝܘܬ ܦܪܘܩܐ ܕܢܦܫܬܢ. ܫܡܫܐ ܒܬ ܚܬܡܝ ܠܗ: ܡܨܠܚ ܫܠܡܐ ܥܡܢ. ܟܗܢܐ ܒܬ ܐܡܪ ܨܠܘܬܐ ܐܚܪܬܐ: ܐܢܬ ܝܘܬ ܝܐ ܡܪܝ ܫܪܝܪܐܝܬ ܡܢܚܡܢܐ ܕܦܓܪܢ، ܘܐܢܬ ܝܘܬ ܦܪܘܩܐ ܛܒܐ ܕܢܦܫܬܢ، ܘܢܛܪܢܐ ܐܡܝܢܐ ܕܚܝܢ، ܘܐܠܘܟ ܡܪܝ ܕܝܢܢܐ ܝܘܚ ܕܡܘܕܚ ܘܣܓܕܚ ܘܡܫܒܚܚ ܒܟܠ ܥܕܢܐ ܝܐ ܡܪܐ ܕܟܠ، ܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ. ܐܟܐ ܒܐܡܪܝ ܫܘܪܝܐ ܕܩܕܡ. ܫܘܪܝܐ ܕܩܕܡ ܠܐܟܐ ܡܪܐ ܬܪܝ ܦܪ̈ܨܘܦܐ، ܚܕ ܡܢ ܟܠ ܓܘܕܐ، ܒܬ ܡܩܦܝ ܚܕܟܡܐ ܦܬܓܡܐ ܪܫܝܡܐ ܕܡܙܡܘܪܐ. ܐܢܐ ܦܬܓܡܐ ܪܫܝܡܐ ܕܡܙܡܘܪܐ ܕܠܐܟܐ ܡܩܦܝ ܠܗ ܚܕ ܣܗܡܐ ܡܢ ܚܕ ܡܙܡܘܪܐ، ܝܢ ܚܕ ܣܗܡܐ، ܠܐ ܟܠܗ ܡܙܡܘܪܐ، ܚܕܟܡܐ ܓܪ̈ܓܐ ܟܐ ܐܡܪܝ ܠܗ. ܐܢܐ ܟܐ ܩܪܝ ܠܗ ܫܘܪܝܐ ܕܩܕܡ، ܣܒܒ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܡܢ ܩܕܡ ܡܪܝܐ ܩܪܝܬܐ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܢ، ܥܘܢܝܬܐ ܕܩܕܡ. ܘܡܢ ܒܬܪ ܕܐܘܐ ܫܘܪܝܐ ܒܐܬܝ ܥܘܢܝܬܐ ܕܩܕܡ ܕܚܙܝܐ ܠܢ ܓܘ ܠܥܠܘܠ. ܡܢ ܒܬܪ ܕܐܗܐ ܝܢ ܒܬܪ ܫܘܪܝܐ، ܒܐܡܪܝ ܗܠܠܘܝܐ، ܗܠܠܘܝܐ، ܐܝ ܗܠܠܘܝܐ، ܘܚܪܝܫܐ ܥܘܢܝܬܐ ܕܩܕܡ ܕܗܘ ܝܘܡܐ ܐܝܟ ܕܚܙܝܐ ܠܢ ܩܡ ܥܕܢܐ ܓܘ ܚܠܩܝ̈ܬܐ ܕܥܒܪ. ܘܒܬܪ ܕܐܝܢ ܒܬܪ ܥܘܢܝܬܐ ܫܡܫܐ ܒܬ ܐܡܪ ܡܨܠܚ ܫܠܡܐ ܥܡܢ. ܟܗܢܐ ܒܬ ܐܡܪ ܠܡܪܚܡܢܘܬܘܟ ܝܐ ܡܪܢ ܘܐܠܗܢ، ܘܠܒܛܝܠܘܬܐ، ܒܛܝܠܘܬܐ ܝܥܢܝ ܐܟܠܬܐ ܕܚܡ، ܐܚܢܢ ܟܐ ܡܦܠܚܚ ܗܡܫܐ ܐܟܠܬܐ ܕܚܡ، ܐܝܢܐ ܐܢܐ ܚܙܐ ܠܝ ܩܕ ܒܨܦܝ ܚܕܟܡܐ ܡܢ ܚܒܪ̈ܢܐ ܕܝܢܐ خصوصي ܐܡܪܚ ܠܗ ܒܠܫܢܐ ܥܬܝܩܐ ܐܚܟܝ ܦܫܩܚ ܠܗ ܩܕ ܐܢܫ̈ܐ ܝܠܦܝ ܠܗ. ܐܟܠܬܐ ܕܚܡ، ܬܪܝ ܚܒܪ̈ܢܐ ܚܙܝ ܩܕ ܐܡܪܚ ܚܕ ܬܚܡܢܬܐ، ܚܕ ܪܢܝܐ ܒܬܪܝ ܚܒܪ̈ܢܐ. ܩܡܘ ܠܐ ܐܡܪܚ ܐܝܬܠܢ ܚܕ ܚܒܪܐ ܓܢܗ ܠܫܢܐ ܕܝܢ ܐܨܠܝܐ ܥܬܝܩܐ، ܒܛܝܠܘܬܐ. ܒܛܝܠܘܬܐ ܝܠܗ ܐܟܠܬܐ ܕܚܡ، ܝܥܢܝ عناية. ܠܫܢܐ ܕܥܪܒܝ عناية. ܘܠܒܛܝܠܘܬܐ ܕܨܒܝܢܘܟ ܥܠܢ، ܨܒܝܢܘܟ ܪܙܝܘܟ ܗܠܒܬ، ܕܝܢܢܐ ܝܘܚ ܕܡܘܕܚ ܘܣܓܕܚ ܘܡܫܒܚܚ ܒܟܠ ܥܕܢܐ ܝܐ ܡܪܐ ܕܟܠ، ܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ. ܐܘܟܝ، ܟܠ ܒܐܡܪܝ ܐܡܝܢ. ܘܬܪܝ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܡܢܕܪܫ ܒܬ ܡܩܦܝ ܦܬܓܡܐ ܕܡܙܡܘܪܐ، ܡܪܝܐ ܩܪܝܬܟ ܐܬ ܥܢܝܢ. ܐܘܐ ܡܙܡܘܪܐ، ܘܒܬܪ ܡܢܗ ܡܙܡܘܪܐ ܐܚܪܢܐ ܒܩܠܝ ܠܡܪܝܐ ܩܪܝܬ ܒܩܠܝ ܠܡܪܝܐ ܐܬܟܫܦܬ، ܘܒܬ ܐܡܪܝ، ܘܐܗܐ ܐܝܬܢ ܠܐ ܒܥܝܢ ܟܬܒܢ ܠܗ ܠܐܟܐ، ܐܢܐ ܝܢܐ ܐܘ ܐܗܐ ܟܠ ܝܘܡ، ܟܠ ܝܘܡ، ܟܠ ܝܘܡ، ܓܘ ܟܠ ܨܠܘܬܐ، ܗܪ ܐܗܐ ܝܠܗ ܡܙܡܘܪܐ. ܡܢ ܗܕܟ ܐܘܐ ܝܠܗ ܐܘ ܡܢܕܝ ܕܝܠܗ ܓܘ ܦܠܓܐ ܕܨܠܘܬܐ، ܕܩܕܡ ܡܢܗ ܦܝܫܝ ܩܪܝܐ ܩܕܡ ܕܩܕܡ، ܘܕܒܬܪ ܡܢܗ ܟܐ ܦܝܫܝ ܩܪܝܐ ܕܒܬܪ، ܐܢ ܫܘܪܝܐ، ܐܢ ܥܘܢܝܬܐ. ܐܘܟܝ. ܓܘ ܦܪܩܬܐ ܕܐܗܐ ܡܙܡܘܪܐ، ܫܡܫܐ ܡܢܕܪܫ ܒܬ ܐܡܪܝ ܟܠ ܡܘܕܠܐ ܡܨܠܚ ܫܠܡܐ ܥܡܢ. ܟܗܢܐ ܒܬ ܐܡܪ، ܫܡܥ ܝܐ ܡܪܢ، ܫܡܥ ܡܪܢ ܘܐܠܗܢ ܨܠܘܬܐ ܕܥܒܕܘܟ ܒܚܢܢܘܟ، ܪ̈ܓܘܬܘܟ ܥܒܕܘܟ. ܘܡܩܒܠ ܒܥܘܬܐ ܕܣܓܕܢܘܟ ܒܡܪܚܡܢܘܬܘܟ. ܘܚܘܢ ܠܚܛܝܘܬܢ ܒܛܝܒܘܬܘܟ ܘܒܪ̈ܚܡܘܟ. ܚܘܢ، ܚܢ، ܚܢܢܐ، ܚܐܢ، ܝܥܢܝ تحنن، ܠܫܢܐ ܕܥܪܒܝ ܕܩܘܪܒܐ ܝܠܗ ܐܠܗ. ܘܚܘܢ ܠܚܛܝܘܬܢ ܒܛܝܒܘܬܘܟ ܘܒܪ̈ܚܡܘܟ. ܝܥܢܝ ܝܩܕ ܠܒܘܟ ܐܠܢ، ܩܝܘܕܐ ܕܠܒܐ، ܚܢܢܐ. ܝܐ ܐܣܝܐ ܕܦܓܪܢ ܘܣܒܪܐ ܛܒܐ ܕܢܦܫܬܢ. ܐܣܝܐ، ܚܟܡ، ܕܘܟܬܘܪ، ܒܣܡܢܐ ܕܦܓܪܢ ܘܣܒܪܐ ܛܒܐ ܕܢܦܫܬܢ ܡܪܐ ܕܟܠ، ܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ. ܙܐ ܗܡܫܐ ܣܗܡܐ ܙܘܕܐ ܡܢ ܨܠܘܬܐ ܕܩܫܐ ܐܡܪ ܠܗ، ܟܐ ܚܬܡ ܠܗ ܗܡܫܐ ܒܝܕ ܐܢܐ ܚܒܪ̈ܢܐ. ܡܪܐ ܕܟܠ، ܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ. ܚܕܟܡܐ ܐܚܟܝ ܥܕܢܐ ܡܢܗ، ܟܐ ܐܡܪ ܕܠܐ ܡܪܐ ܕܟܠ ܐܕܝܐ ܘܒܟܠ ܥܕܢܐ ܘܗܠ ܥܠܡ ܥܠܡܝܢ ܒܬ ܚܙܚ ܠܗ. ܚܕܟܡܐ ܪܒܐ ܒܨܘܪܐ. ܐܝܢܐ ܐܢ ܟܠ ܙܘܕܢ̈ܐ ܐܝܢܐ ܟܐ ܚܬܡܝ ܒܡܪܐ ܕܟܠ ܘܒܬܠܝܬܝܘܬܐ ܩܕܝܫܬܐ ܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ. ܟܠܗ ܒܬ ܐܡܪܝ ܐܡܝܢ. ܘܒܬ ܫܪܝ ܬܪܝ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܡܩܦܝ ܦܬܓܡܐ ܕܡܙܡܘܪܐ ܪܫܝܡܐ ܟܐ ܦܐܫ ܩܪܝܐ ܫܘܪܝܐ ܕܒܬܪ، ܘܓܘ ܦܪܩܬܐ ܒܐܡܪܝ ܥܘܢܝܬܐ ܕܒܬܪ ܕܗܘ ܝܘܡܐ ܐܝܟ ܕܚܙܐ ܠܢ. ܐܘܟܝ، ܐܝܟ ܕܚܙܐ ܠܢ. ܓܘ ܦܪܩܬܐ ܕܐܢܐ ܥܘܢܝܬܐ، ܚܕ ܫܡܫܐ ܒܐܙܠ ܓܘ ܦܠܓܐ، ܟܠܐ ܩܡ ܫܚܝܢܬܐ ܕܨܠܝܒܐ، ܒܬ ܐܡܪ ܟܪܘܙܘܬܐ، ܟܐ ܦܝܫܐ ܩܪܝܬܐ ܟܪܘܙܘܬܐ. ܟܪܘܙܘܬܐ ܕܫܡܫܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ؟ ܛܠܒܬܐ ܕܚܕܟܡܐ ܒܥܘܝ̈ܬܐ ܡܢ ܡܪܝܐ. ܛܠܝܒܘܬܐ، طلبة ܠܫܢܐ ܕܥܪܒܝ ܟܐ ܦܝܫܐ ܩܪܝܬܐ، ܐܗܐ ܟܪܘܙܘܬܐ، طلبة، ܛܠܒܬܐ، ܛܠܒ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܕܝܐ ܒܚܙܚ ܠܗ ܘܐܗܐ ܝܠܗ، ܗܕܟܐ ܒܐܡܪ، ܐܗܐ ܝܠܗ ܛܠܒܬܐ. ܢܩܘܡ ܫܦܝܪ ܟܐ ܦܝܫܐ ܩܪܝܬܐ ܒܝܕ ܐܢܐ ܬܪܝ ܚܒܪ̈ܢܐ ܩܕܡܝܐ، ܩܝܡܚ ܨܦܝܝ، ܢܩܘܡ ܫܦܝܪ ܟܠܢ ܒܚܫܐ ܘܚܦܝܛܘܬܐ ܢܒܥܐ ܘܢܐܡܪ ܡܪܢ ܐܬܪܚܡ ܠܫܢܐ ܥܬܝܩܐ، ܠܫܢܐ ܚܕܬܐ، ܩܝܡܚ ܨܦܝܝ ܟܠܢ ܒܚܫܐ ܘܚܦܛܘܬܐ. ܠܐ ܙܡܪ، ܗܪ ܗܕܟܐ ܒܐܡܪ ܬܢܝܐ، ܬܢܝܐ، ܝܥܢܝ ܗܕܟܐ، ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܚ، ܩܪܝܬܐ، ܩܪܝܢܐ. ܩܝܡܚ ܨܦܝܝ ܟܠܢ ܒܚܫܐ ܘܒܚܦܛܘܬܐ، ܛܠܒܚ ܘܐܡܪܚ ܡܪܢ ܡܪܚܡ ܥܠܢ. ܟܠܝܗܝ ܒܐܡܪܝ ܡܪܢ ܡܪܚܡ ܥܠܢ. ܫܡܫܐ، ܒܒܐ ܕܪ̈ܚܡܐ ܘܐܠܗܐ ܕܟܠܗ ܒܘܝܐܐ، ܒܘܝܐܐ ܝܗܒܠܬܐ ܕܠܒܐ، ܟܐ ܐܡܪܚ ܗܘܐ ܠܗ ܩܡܬܐ. ܒܘܝܐܐ ܠܫܢܐ ܥܬܝܩܐ، ܡܢܕܪܫ ܚܘܫ ܡܦܠܚܚ ܠܗ ܐܗܐ ܚܒܪܐ، ܐܗܐ مصطلح، ܐܗܐ ܚܒܪܐ خصوصي، ܘܝܠܦܚ ܠܗ ܒܘܝܐܐ، ܝܥܢܝ ܝܗܒܠܬܐ ܕܠܒܐ، ܝܥܢܝ ܒܣܡܬܐ ܕܪܫܐ. ܒܛܠܒܚ ܡܢܘܟ، ܟܠܗ ܒܐܡܪܝ ܡܪܢ ܡܪܚܡ ܥܠܢ. ܐܠܗܐ ܒܒܐ ܕܪ̈ܚܡܐ ܝܠܗ ܘܐܠܗܐ ܕܟܠ ܚܕ تعزية ܝܠܗ. ܠܫܢܐ ܕܥܪܒܝ ܒܘܝܐܐ، تعزية، عزاء، ܝܗܒܠܘܟ ܠܒܐ، ܝܗܒܠܘܟ، ܒܣܡ ܠܒܘܟ، ܒܣܡ ܪܫܘܟ. ܐܘܟܝ. ܟܠܗ ܒܐܡܪܝ ܡܢܕܪܫ ܡܪܢ ܡܪܚܡ ܥܠܝ، ܡܪܢ ܡܪܚܡ ܥܠܝ. ܐܝܐ ܝܠܗ، ܒܠܟܐ ܚܕܟܡܐ ܡܢܘܟܘܢ ܚܙܝܢܐ ܓܘ ܥܕܬܐ ܩܬܘܠܝܩܝܐ ܐܘܦ ܐܪܬܘܕܘܟܣܝܐ، ܟܐ ܡܦܠܚܝ Kyrie eleison، Kyrie eleison. ܠܝܫܐ ܚܒܪܐ ܕܝܘܢܝܐ ܝܠܗ، ܗܪ ܝܠܗ ܬܪܓܡܬܐ ܕܐܗܐ ܡܪܢ ܡܪܚܡ ܥܠܢ. Kyrie ܝܠܗ ܡܪܢ، eleison ܡܪܚܡ ܥܠܢ. ܠܫܢܐ ܕܝܘܢܝܐ. ܐܝܢܐ ܡܢܕܝ ܡܓܚܟܢܐ ܩܕ ܐܚܘܢܘ̈ܬܢ ܣܘܪ̈ܝܝܐ ܟܐ ܩܪܝ ܩܘܪܝܐ ܠܝܣܘܢ ܥܒܝܕܘܢܐ، ܠܐ ܝܢܐ ܡܪܐ ܕܓܢܗ ܒܠܫܢܐ ܕܓܢܗ ܡܪܢ ܡܪܚܡ ܥܠܢ. ܚܫܢܐ ܫܩܝܠܐ ܕܝܘܢܝܐ ܘܚܕܟܡܐ ܫܘܚܠܦܘܢܐ ܩܕ ܠܚܡܐ ܐܡܝܪܐ ܩܘܪܝܐ ܠܝܣܘܢ، ܩܘܪܝܐ ܠܝܣܘܢ، ܩܘܪܝܐ ܠܝܣܘܢ ܝܐ ܐܡܪܐ. ܐܘܟܝ. ܫܡܫܐ ܡܢܕܪܫ ܒܐܡܪ، ܦܪܘܩܢ ܘܝܣܘܦܢ. ܠܫܢܐ ܥܬܝܩܐ ܝܣܘܦܬܢܢ، ܝܣܘܦܢ. ܝܣܘܦܐ ܝܠܗ ܡܣܡܢ ܒܠܐ ܥܠܢ. ܒܒܐ ܟܐ ܝܣܘܦܐ ܝܠܗ ܠܒܢܘܢ̈ܗ، ܟܐ ܡܣܡ ܒܠܐ ܠܒܢܘܢ̈ܗ. ܦܪܘܩܢ ܘܝܣܘܦܢ ܘܡܬܓܒܪܢܐ ܕܟܠ، ܟܐ ܬܓܒܪ ܠܟܠ، ܒܛܠܒܚ ܡܢܘܟ، ܡܪܢ ܡܪܚܡ ܥܠܢ. ܒܛܠܒܚ ܡܢܘܟ ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܘܟܠ ܒܓܘܒܝ ܡܪܢ ܡܪܚܡ ܥܠܢ. ܫܡܫܐ، ܥܠ ܫܝܢܐ ܘܐܘܝܘܬܐ. ܐܘܝܘܬܐ ܪܒܐ ܐܢܐ ܟܐ ܬܪܓܡܢ ܗܘܐ ܠܗ ܣܙܓܪܘܬܐ، ܐܝܢܐ ܐܕܝܐ ܒܥܝܢ ܚܕ ܡܢܗ ܐܘܐ ܚܒܪܐ ܝܠܦܚ ܠܗ ܐܘܝܘܬܐ. ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܢܢ ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܫܢܬܐ ܕ96، ܫܘܬܐܣܚ ܗܘܐ ܓܘ ܥܘܡܪܢ ܚܕܐ ܣܝܥܬܐ ܕܥܠܝܡ̈ܐ ܘܥܠܝܡ̈ܬܐ ܘܫܩܝܠܚ ܗܘܐ ܚܕ محطة ܕراديو، ܩܐ ܚܕ ساعة، ܚܕ ܡܢ ܕܐܢ ܥܘܡܪ̈ܢܐ ܐܝܬ ܗܘܐ محطة ܕراديو ܕܝܠܗ local، ܝܥܢܝ محلية، ܫܡܗ ܡܘܬܒܚ ܗܘܐ راديو ܐܘܝܘܬܐ، ܡܘܬܒܢ ܗܘܐ ܐܢܐ ܐܘܝܘܬܐ، ܝܥܢܝ ܣܙܓܪܘܬܐ. ܝܥܢܝ وفاق، ܒܠܫܢܐ ܕܥܪܒܝܐ وفاق. ܥܠ ܫܝܢܐ ܘܐܘܝܘܬܐ ܘܬܘܪܨܐ ܕܟܠܗ ܥܠܡܐ ܘܕܟܠܝܗܝ ܥܕܬ̈ܐ ܒܛܠܒܚ ܡܢܘܟ. ܟܠ ܒܐܡܪܝ ܡܪܢ ܡܪܚܡ ܥܠܢ. ܫܡܫܐ، ܥܠ ܐܬܪܢ ܘܥܠ ܟܠܝܗܝ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܘܥܠ ܕܐܢܝ ܕܒܗܝܡܢܘܬܐ ܟܐ ܥܡܪܝ ܓܘܝܗܝ، ܝܥܢܝ ܟܐ ܚܝܝ ܓܘܝܗܝ، ܟܐ ܫܟܢܝ ܓܘܝܗܝ، ܒܛܠܒܚ ܡܢܘܟ. ܟܠ ܒܐܡܪܝ ܡܪܢ ܡܪܚܡ ܥܠܢ. ܫܡܫܐ، ܩܐ ܡܙܝܓܘܬܐ ܕܐܐܪ، ܡܙܝܓܘܬܐ، ܠܝܬܠܢ ܚܕ ܚܒܪܐ ܐܚܪܢܐ، ܡܙܝܓܘܬܐ ܝܥܢܝ اعتدال، ܗܘܐ ܗܘܐ معتدل. ܐܢܐ ܒܬ ܚܙܢ ܓܗܐ ܕܝܘܚ ܗܘܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܕܚܝܦܚ ܗܘܐ، ܐܝܓܗ ܠܝܬ ܗܘܐ ܕܘܫ ܘܡܐ ܕܘܫ، ܝܡܪܝ ܐܡܪܐ ܟܠܝ ܡܙܝܢܢ، ܡܙܝܢܢ ܡܝ̈ܐ ܩܬܘܟܘܢ، ܝܥܢܝ ܡܝ̈ܐ ܫܚܝܢ̈ܐ ܘܩܝܪ̈ܐ ܕܪܝܐ ܗܘܐ ܠܗ ܓܘ ܚܕܕܐ، ܡܙܝܐ ܗܘܐ ܠܗ ܡܝ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܐܝܟ ܡܙܝܐ ܐܝܢܐ ܐܝܢ ܫܩܠܬܐ ܡܢ ܕܐܝܐ ܡܙܝܓܐ، ܡܙܓܐ ܗܘܐ ܠܗ، ܦܐ ܐܚܢܢ ܟܐ ܬܚܘ ܡܙܝܐ ܠܗ، ܡܙܝܐ ܗܘܐ ܠܗ ܡܝ̈ܐ. ܡܙܝܓܘܬܐ ܕܐܐܪ، ܐܐܪ ܝܠܗ ܗܘܐ، ܐܘܦ ܗܘܐ ܟܐ ܡܦܠܚܚ ܠܗ ܒܠܫܢܐ ܚܕܬܐ، ܐܝܢܐ ܐܕܘܣ ܐܐܪ ܝܠܗ، ܚܙܝ ܐܘܦ ܠܫܢܐ ܕܝܘܢܝܐ ܘܟܠ ܠܫܢܐ ܕܐܘܪܘܦܝܐ ܐܡܪܝ ܐܝܪ، ܝܢ air، ܝܢ ܐܪܝܐ، ܠܫܢܐ ܕܐܝܛܠܢܝܐ، ܘܟܠ ܫܩܝܠܘܢܐ ܐܐܪ. ܐܝܬܠܗ ܚܕ ܒܕܐ، ܐܚܢܢ ܫܩܝܠܘܢܐ ܐܪܡܝܐ ܡܢ ܝܘܢܝܐ، ܝܢ ܝܘܢܝܐ ܡܢ ܐܪܡܝܐ، ܐܝܐ ܠܐ ܡܨܢ ܐܡܪܢ ܠܘܟܘܢ. ܐܝܢܐ ܐܘܦ ܝܘܢܝܐ ܐܡܪܝ ܐܐܪܣ، ܐܐܪ. ܩܐ ܡܙܝܓܘܬܐ ܕܐܐܪ، ܝܥܢܝ اعتدال، ܗܘܐ ܦܫܘܩܐ ܠܐ ܗܘܐ ܠܐ ܫܚܝܢܐ ܪܒܐ ܚܡܐ ܡܝܬܚ ܡܢ ܚܡܐ ܘܠܐ ܡܝܬܚ ܡܢ ܩܪܬܐ. ܒܛܠܒܚ ܡܢ ܐܠܗܐ ܩܕ ܗܘܐ ܡܙܝܓܐ، ܝܥܢܝ معتدل. ܩܐ ܡܙܝܓܘܬܐ ܕܐܐܪ ܘܟܗܝܢܘܬܐ، ܟܗܝܢܘܬܐ ܕܫܢܬܐ. ܝܥܢܝ ܫܢܬܐ ܗܘܝܐ ܟܗܝܢܬܐ، ܗܘܝܐ ܫܡܝܢܬܐ، ܗܘܝܐ ܡܠܝܬܐ ܡܢ ܛܥܘܢܝ̈ܬܐ. ܟܗܝܢܘܬܐ ܗܘܝܐ ܥܬܝܪܬܐ، ܝܥܢܝ ܡܪܐ ܕܘܠܬܐ، ܘܟܗܝܢܘܬܐ. ܟܗܢܐ ܚܕ ܡܢܕܝ، ܟܗܢܘܬܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܝܠܗ ܘܟܗܝܢܘܬܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ. ܠܐ ܐܦܢ ܕܐܝܬܠܗܘܢ ܝܣܘܪܐ ܒܚܕܕܐ ܓܘ ܫܪܫܐ ܕܝܗ. ܟܗܝܢܘܬܐ ܕܫܢܬܐ ܘܦܪܝܘܬܐ ܕܛܥܘܢܝ̈ܬܐ. ܚܙܝ، ܦܪܝܘܬܐ ܛܥܘܢܝ̈ܬܐ ܗܘܝ ܦܪܝܐ. ܛܥܘܢܝܬܐ ܦܐܪܐ، ܘܩܐ ܬܪܝܨܘܬܐ ܕܟܠܗ ܥܠܡܐ، ܘܥܠܡܐ ܦܐܫ ܬܪܝܨܐ، ܦܐܫ ܡܘܕܪܣܐ، ܒܛܠܒܚ ܡܢܘܟ. ܒܣܝܡܐ ܛܠܒܘܝ̈ܬܐ ܝܢܐ ܒܥܘܝ̈ܬܐ. ܟܠܗ ܡܢܕܪܫ ܒܐܡܪܝ ܡܪܢ ܡܪܚܡ ܥܠܢ. ܫܡܫܐ ܒܬ ܐܡܪ ܡܢܕܪܫ. ܩܐ ܚܘܠܡܢܐ ܕܒܒܘ̈ܬܢ ܩܕܝܫ̈ܐ، ܡܪܝ ܦܠܢ ܩܬܘܠܝܩܐ ܦܛܪܝܪܟܐ. ܫܡܐ ܕܗܘ ܦܛܪܝܪܟܐ ܡܣܒܒ، ܡܠܐ ܦܠܢ ܡܬܚ ܠܗ ܡܣܒܒ ܠܐ ܝܕܥܚ ܦܛܪܝܪܟܐ ܫܚܠܦ ܡܢ ܕܐܗܐ. ܘܡܪܝ ܦܠܢ ܡܝܛܪܦܘܠܝܛܐ. ܘܡܪܝ ܦܠܢ ܐܦܣܩܘܦܐ. ܘܩܐ ܟܠܗ ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܡܪܥܝܬܝܗܝ، ܩܐ ܟܠܗ ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܡܪܥܝܬܝܗܝ ܒܛܠܒܚ ܡܢܘܟ. ܡܪܢ ܡܪܚܡ ܥܠܢ. ܐܠܗܐ ܡܪܚܡܢܐ، ܗܘ ܕܒܪ̈ܚܡܗ ܟܐ ܡܬܓܒܪ ܠܟܠ. ܒܛܠܒܚ ܡܢܘܟ، ܡܪܢ ܡܪܚܡ ܥܠܢ. ܗܘ ܕܥܬܝܪܐ ܝܠܗ ܒܪ̈ܚܡܗ، ܘܫܦܝܚܐ ܝܠܗ ܒܚܢܢܗ، ܪ̈ܚܡܗ جمع ܪܒܐ ܪ̈ܚܡܗ، ܝܢ ܡܘܬܒܐ ܝܢܐ ܣܝܡ̈ܐ، ܘܚܢܢܗ، ܚܢܢܗ ܚܕ ܚܢܢܐ، ܒܛܠܒܚ ܡܢܘܟ. ܟܠܗ ܡܪܢ ܡܪܚܡ ܥܠܢ. ܫܡܫܐ، ܗܘ ܕܒܟܝܢܗ ܛܒܐ ܝܠܗ. ܝܥܢܝ، ܒܟܝܢܗ ܝܠܗ ܛܒܐ. في كيانه، في طبيعته صالح. ܗܘ ܕܒܟܝܢܗ ܛܒܐ ܝܠܗ، ܘܝܗܒܢܐ ܕܟܠܗ ܛܒ̈ܬܐ ܝܠܗ، ܒܛܠܒܚ ܡܢܘܟ. ܐܠܗܐ ܝܠܗ ܛܒܐ ܒܟܝܢܗ، ܟܐ ܝܗܒܠ ܐܘܢ ܟܠܗ ܛܒ̈ܬܐ ܡܢܗ ܝܢܐ. ܟܠܗ ܒܐܡܪܝ ܡܢܕܪܫ ܡܪܢ ܡܪܚܡ ܥܠܢ، ܟܝܪܝܐ ܐܠܝܣܘܢ. ܫܡܫܐ، ܗܘ ܕܓܘ ܫܡܝܐ ܟܐ ܦܐܫ ܡܫܘܒܚܐ، ܘܥܠ ܐܪܥܐ ܟܐ ܦܐܫ ܣܓܝܕܐ، ܒܛܠܒܚ ܡܢܘܟ. ܟܠܗ ܡܪܢ ܡܪܚܡ ܥܠܢ. ܫܡܫܐ، ܕܟܝܢܐܝܬ، ܗܘ ܕܟܝܢܐܝܬ ܠܐ ܡܝܘܬܐ ܝܠܗ. ܐܝܟܐ ܚܫܠܗ ܝܐ ܗܘ؟ ܡܚܠܝܬܐ. ܐܝܐ ܗܘܐ ܠܗ ܢܕܝܬܐ ܡܢ ܫܘܪܬܐ. ܐܗܐ ܓܪܓ ܡܘ ܥܒܕܢ، ܐܕܝܐ ܓܪܓ ܐܗܐ ܫܚܠܦܢ، ܐܘܟܝ. ܠܐܟܐ ܐܝܬܢ ܗܘ. ܗܘ ܕܟܝܢܐܝܬ ܠܐ ܡܝܘܬܐ ܝܠܗ، ܘܟܐ ܥܡܪ ܒܢܘܗܪܐ ܠܘܓܢܐ. ܠܘܓܢܐ ܦܥܝܐ، ܠܫܢܐ ܕܩܕܡ ܦܥܝܐ ܘܓܥܝܐ. ܠܘܓܢܐ. ܐܡܪ ܠܘܓܐ، ܐܡܪ ܫܘܩܐ، ܐܡܪ ܒܗܪܐ. ܒܛܠܒܚ ܡܢܘܟ، ܡܪܢ ܡܪܚܡ ܐܠܢ. ܫܡܫܐ، ܡܦܪܩ ܠܟܠܢ، ܠܐ ܦܪܘܩ. ܠܫܢܐ ܥܬܝܩܐ ܦܪܘܩ ܠܟܠܢ. ܠܫܢܐ ܩܬܢ ܐܡܪܚ ܦܪܘܩ، ܝܥܢܝ ܦܪܘܩ، ܐܢܬ ܦܪܘܩ ܡܢ ܫܘܠܘܟ. ܐܝܢܐ ܒܥܝܢ ܐܡܪܚ ܠܗ ܩܕ ܐܢܬ ܦܪܩܬ ܠܢ، ܦܪܩ ܠܢ، خلاص ܝܗܒܬ ܠܢ، ܓܪܓ ܐܡܪܚ ܦܪܩ، ܡܦܪܩ ܘܡܬܚ ܡܝܡ. ܣܒܒ ܠܫܢܐ ܚܕܬܐ، ܦܪܩ ܒܙܩܦܐ، ܗܢܐ، ܝܥܢܝ ܦܪܩ ܐܘ، ܦܪܩ ܡܢ ܚܕ ܫܘܠܐ. ܐܝܢܐ ܦܪܩ ܒܦܬܚܐ، ܘܐܝܬ ܟܐ ܐܝܐ ܦܐܟ، ܐܝܐ ܪܐ، ܐܝܐ ܗܢܐ، ܦܬܚܐ ܟܐ ܥܒܕܚ ܠܗ ܙܩܦܐ ܘܡܬܚ ܡܝܡ ܩܡ ܡܢܗ، ܥܒܕܚ ܠܗ ܥܩܪܐ ܡܝܡܝܐ، ܡܦܪܩ ܩܡܘ، ܩܕ تجنب ܥܒܕܚ، ܩܕ ܪܚܩܚ ܡܢ ܡܐܦܦܬܐ ܪܝܫ، ܦܪܩ ܠܐ ܝܠܗ ܣܘܕܢܬܐ ܐܡܝܪܐ ܝܢܐ ܒܒܘ̈ܬܢ، ܨܘܢܬܐ ܝܠܗ ܦܪܩ، ܡܦܪܩ ܠܟܠܢ ܡܫܝܚܐ ܡܪܢ ܒܛܝܒܘܬܘܟ، ܡܙܝܕ ܐܠܢ ܫܝܢܘܟ ܘܫܠܡܘܟ ܘܡܪܚܡ ܐܠܢ. ܐܘܟܝ. ܘܐܝܐ طبعاً ܐܗܐ ܡܣܠܬܐ ܥܩܪܐ ܡܝܡܝܐ، ܐܢܐ ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܦܘܫܩܘܢ، ܘܪܒܐ ܐܢܫ̈ܐ ܡܘܚܒܪܝ ܝܢܐ ܡܢ ܕܘܟܢ̈ܐ ܪܒܝ ܕܡܕܪ̈ܣܐ، ܡܢ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܐܡܝܪܐ ܝܢܐ ܕܘܙܘܬܐ ܪܒܝ ܩܫܐ، ܐܬܘܢ ܡܘܫܟܚ ܠܘܟ ܚܕ ܫܪܝܬܐ ܩܐ ܕܐܗܐ. ܐܚܢܢ ܐܡܪܚ ܡܘܕܝ ܐܝܐ ܡܝܡ، ܡܐܝܟܐ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ، ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܡܝܡ، ܩܐ ܡܘܕܝ ܡܝܡ. ܘܚܪܬܐ ܕܘܟ ܒܚܙܝܐ، ܓܘ ܥܒܪܬܐ ܕܥܕܢܐ ܪܒܐ، ܡܝܡ ܗܘܐ ܠܗ ܒܫܡܥܬܐ ܐܢܫ̈ܐ ܫܘܪܐ ܠܗܘܢ ܡܦܠܘܚܐ ܡܝܡ ܩܡ ܪܒܐ ܡܢ ܣܘܥܪ̈ܢܐ. ܐܘܦ ܐܢ ܕܝܢܐ ܪ̈ܒܝܥܝܐ، ܐܢ ܕܝܢܐ ܐܝܬ ܠܗܘܢ ܐܪܒܥܐ ܗܢܐ، ܠܐ ܗܘܝܐ. ܐܚܟܝ ܡܝܡ ܡܦܠܚܚ ܠܗ، ܡܝܡ ܐܝܟ ܥܩܪܐ ܡܝܡܝܐ ܐܝܡܢ ܕܐܗܐ ܥܩܪܐ ܡܝܡܝܐ ܫܪܘܝܐ ܝܠܗ ܒܦܬܚܐ، ܦܬܝܚܐ ܕܪܝܫܐ ܝܠܗ، ܩܕ ܠܐ ܗܘܝܐ ܐܦ ܦܬܚܐ ܐܗܐ ܚܒܪܐ، ܝܥܢܝ ܐܡܪܚ ܠܗ ܬܪܝ ܓܗ̈ܐ ܚܒܪܐ ܕܒܬܪ ܡܢܗ، ܦܡܬܚ ܐܝܐ، ܦܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܣܟܝܡܐ ܕܥܩܪܐ ܘܟܠܗ ܦܪܥܘ، ܠܐ ܫܚܠܦܝ، ܦܝܫܝ ܗܪ ܪܒܝܥܝܐ، ܐܪܒܥܝܐ، ܐܡܪ ܐܪܒܥܝܐ. ܘܐܗܐ ܕܠܒܬ ܡܣܠܐ ܝܠܗ ܕܓܪܡܛܝܩܝ، ܦܘܫܩܘܢ ܪܒܐ ܓܘ ܕܗܘ ܟܬܒܝ. ܟܠܗ ܒܓܘܒܝ ܡܪܢ ܡܪܚܡ ܐܠܢ. ܫܡܫܐ ܡܢܕܪܫ ܒܬ ܐܡܪ، ܡܣܦܚ ܓܢܬܢ ܡܚܕܕܐ ܠܒܒܐ ܘܠܒܪܘܢܐ ܘܠܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ. ܡܚܕܕܐ ܝܢ ܡܘܕܠܐ، ܐܘܟܝ، ܚܕܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܡܦܠܚܢ ܡܚܕܕܐ، ܚܕܟܡܐ ܡܘܕܠܐ، ܘܬܪܘܝܗܝ ܝܢܐ synonyms، ܡܚܕܕܐ. ܡܣܦܚ ܓܢܬܢ ܡܚܕܕܐ ܠܒܒܐ ܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ. ܟܠܗ ܒܓܘܒܝ: ܐܠܘܟ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ، ܝܥܢܝ ܣܦܚ ܠܗܘܢ ܐܠܘܟ ܝܐ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ. ܟܗܢܐ ܒܬ ܐܡܪ ܐܗܐ ܨܠܘܬܐ: ܐܠܘܟ ܝܐ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܚܝܠܢܐ ܡܣܦܘܝܐ ܝܘܚ ܦܓܪܢ ܘܓܢܬܢ، ܝܢ ܢܦܫܬܢ. ܘܡܢܘܟ ܡܪܢ ܘܐܠܗܢ ܒܛܠܒܐ ܝܘܚ ܫܘܒܩܢܐ ܕܓܢܗ̈ܐ ܘܚܛܝܬ̈ܐ. ܗܒܠܢ ܒܛܝܒܘܬܘܟ ܘܒܪ̈ܚܡܘܟ، ܐܝܟ ܥܝܕܘܟ ܒܟܠ ܥܕܢܐ ܝܐ ܡܪܐ ܕܟܠ، ܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ. ܐܝܟ ܥܝܕܘܟ، ܝܥܢܝ ܐܝܟ ܥܝܕܬܘܟ. ܐܢܐ ܗܡܫܐ ܟܐ ܬܪܓܡܢ ܗܘܐ ܠܗ ܩܕܡܝܬܐ ܐܝܟ ܥܝܕܬܘܟ. ܐܝܢܐ ܕܥܪܚ، ܥܝܕܐ ܝܠܗ ܥܝܕܐ ܒܠܫܢܐ ܕܘܣ، ܒܠܫܢܐ ܕܝܢ ܐܨܠܝܐ ܫܪܫܝܐ ܝܠܗ ܥܝܕܐ. ܥܝܕܐ ܝܠܗ ܐܝ ܥܝܕܬ. ܥܝܕܘܟ، ܥܝܕܬܘܟ. ܫܡܫܐ ܡܢܕܪܫ ܒܐܡܪ: ܡܪܡܘܢ ܩܠܘܟܘܢ ܘܡܫܒܚܘܢ ܠܐܠܗܐ ܚܝܐ. ܚܝܐ، ܠܐ ܚܝ̈ܐ، ܚܝ̈ܐ ܠܫܢܐ، ܚܝܐ. ܟܠ ܒܐܡܪܝ: ܩܕܝܫܐ ܐܠܗܐ، ܩܕܝܫܐ ܚܝܠܢܐ، ܩܕܝܫܐ ܠܐ ܡܝܘܬܐ، ܡܪܚܡ ܥܠܢ. ܟܗܢܐ ܒܬ ܐܡܪ: ܫܘܒܚܐ ܠܒܒܐ ܘܠܒܪܘܢܐ ܘܠܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ. ܡܢܕܪܫ ܟܠ ܒܐܡܪܝ: ܩܕܝܫܐ ܐܠܗܐ، ܩܕܝܫܐ ܚܝܠܢܐ، ܩܕܝܫܐ ܠܐ ܡܝܘܬܐ، ܡܪܚܡ ܥܠܢ. ܟܗܢܐ ܒܬ ܐܡܪ: ܡܢ ܥܠܡ ܗܠ ܥܠܡ ܥܠܡܝܢ ܐܡܝܢ. ܥܠܡܝܢ ܐܘܦ ܠܐܟܐ ܢܘܢ ܕܘܠܗ ܩܪܝܛܐ. ܐܘܟܝ، ܟܠ ܡܢܕܪܫ ܒܬ ܬܢܝ ܠܗ ܕܩܕܡܝܬܐ: ܩܕܝܫܐ ܐܠܗܐ، ܩܕܝܫܐ ܚܝܠܢܐ، ܩܕܝܫܐ ܠܐ ܡܝܘܬܐ، ܡܪܚܡ ܥܠܢ. ܫܡܫܐ ܒܬ ܚܬܡ ܠܗ: ܡܨܠܚ ܫܠܡܐ ܥܡܢ. ܟܗܢܐ ܒܬ ܐܡܪ: ܩܕܝܫܐ ܘܚܩܝܪܐ ܘܚܝܠܢܐ ܘܠܐ ܡܝܘܬܐ، ܕܓܘ ܩܕܝܫ̈ܐ ܟܐ ܥܡܪ ܘܡܢܝܚ ܨܒܝܢܗ، ܦܪܦܘܠܐ ܝܘܚ: ܕܥܘܪ ܝܐ ܡܪܝ ܘܡܚܣܝ ܘܡܪܚܡ ܥܠܢ، ܐܝܟ ܥܝܕܘܟ ܝܐ ܡܪܐ ܕܟܠ، ܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ ܐܡܝܢ. ܫܡܫܐ ܒܐܡܪ، ܗܘ ܫܡܫܐ ܕܩܪܝܐ ܠܗ ܗܠܒܬ ܟܪܘܙܘܬܐ: ܒܪܟ ܡܪܝ، ܡܟܦܘܢ ܪܫܘܟܘܢ ܠܣܝܡܝܕܐ ܘܡܩܒܠܘܢ ܒܘܪܟܬܐ. ܟܗܢܐ ܒܬ ܓܘܘܒ: ܡܫܝܚܐ ܡܙܗܐ، ܡܙܗܐ، ܝܥܢܝ ܙܗܐ، ܡܙܗܐ، ܝܥܢܝ ܠܓܠܓ ܠܗ، ܒܗܪܢ ܠܗ، ܠܬܫܡܫܬܘܟ. ܬܫܡܫܬܐ ܝܠܗ ܚܠܡܬ، ܚܠܡܬܘܟ. ܬܫܡܫܬܐ ܠܐ ܝܠܗ ܐܚܟܝ ܩܐ ܥܢܝܕ̈ܐ، ܩܐ ܡܝ̈ܬܐ، ܠܐ. ܬܫܡܫܬܐ ܝܠܗ ܟܠ ܚܕ ܚܠܡܬ ܥܕܬܢܝܬܐ. ܐܝ ܕܥܢܝܕܐ ܝܠܗ ܬܫܡܫܬܐ ܕܥܢܝܕ̈ܐ، ܐܝܢܐ ܐܚܢܢ ܠܐ ܐܡܪܚ ܠܗ ܥܢܝܕ̈ܐ، ܐܡܪܚ: ܐܕܝܘܡ ܬܫܡܫܬܐ ܕܦܠܢ. ܐܝܡܢ ܝܠܗ ܬܫܡܫܬܐ ܕܦܠܢ؟ ܬܫܡܫܬܐ ܕܛܡܪܬܐ ܕܥܘܦܝܐ، ܝܥܢܝ ܬܫܡܫܬܐ ܕܥܘܦܝܐ، ܝܥܢܝ ܬܫܡܫܬܐ ܕܛܡܪܬܐ ܕܝܗ، ܚܠܡܬ ܕܛܡܪܬܐ ܕܝܗ. Service، service، ܐܘܦ ܒܠܫܢܐ ܕܐܢܓܠܣܢܝܐ ܗܪ ܐܡܪܝ service، funeral service، ܝܥܢܝ ܬܫܡܫܬܐ ܕܥܘܦܝܐ. ܡܫܝܚܐ ܡܙܗܐ ܠܗ ܬܫܡܫܬܘܟ ܒܡܠܟܘܬܐ ܕܫܡܝܐ. ܒܐܡܪ ܐܗܐ ܩܐ ܫܡܫܐ، ܘܫܡܫܐ ܒܐܬܐ ܫܩܠ ܐܝܕ ܩܫܐ ܘܒܐܙܠ ܕܘܟܘ. ܘܩܫܐ ܒܬ ܡܟܡܠ. ܘܟܕ ܫܠܝܡܐ ܓܢܬܢ، ܫܠܝܡܐ ܓܢܬܢ، ܫܠܝܡܐ ܝܥܢܝ ܣܦܝܘ ܓܢܗ، ܣܦܝܐ. ܫܠܝܡܐ ܓܢܬܢ ܠܚܕܐ ܗܝܡܢܘܬܐ ܓܡܝܪܬܐ ܕܬܠܝܬܝܘܬܘܟ ܡܫܘܒܚܬܐ، ܟܠܢ ܒܚܕܐ ܐܘܝܘܬܐ ܕܚܘܒܐ، ܣܙܓܪܘܬܐ ܕܚܘܒܐ، ܚܫܚܚ ܕܡܣܩܚ ܠܘܟ ܬܫܒܘܚܬܐ ܘܐܝܩܪܐ ܘܬܘܕܝܬܐ ܘܣܓܕܬܐ، ܝܥܢܝ ܫܟܪܬܐ ܘܣܓܕܬܐ، ܒܟܠ ܥܕܢܐ ܝܐ ܡܪܐ ܕܟܠ، ܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ ܐܡܝܢ. ܠܐܟܐ ܒܐܡܪܝ ܥܘܢܝܬܐ ܕܪܡܫܐ ܪܫܡܬܐ ܠܗܘ ܝܘܡܐ، ܚܙܝ ܒܓܘ ܣܗܡܐ ܬܪܝܢܐ. ܓܘ ܣܗܡܐ ܕܝܠܗ ܒܐܬܝܐ، ܣܗܡܐ ܬܪܝܢܐ، ܓܘ ܡܬܘܝܐ ܝܘܢ ܟܠ ܥܘܢܝܬܐ ܕܟܠ ܝܘܡܐ ܕܫܢܬܐ، ܝܥܢܝ 350، 365 ܥܘܢܝܬܐ ܕܐܗܐ، ܐܢܝ ܕܟܬܝܒܐ ܝܢܐ ܓܘ ܚܕ ܟܬܒܐ ܐܚܪܢܐ، ܠܐ ܝܢܐ ܗܘܐ ܟܬܒܐ ܕܟܐ ܦܐܫ ܩܪܝܐ ܩܕܡ ܕܒܬܪ، ܐܝܢܐ ܚܘܕܪܐ ܕܟܐ ܩܪܚ ܠܗ، ܒܠܟܐ ܪܒܐ ܡܢܘܟܘܢ ܫܡܝܥܐ ܝܢܐ، ܟܬܒܐ ܕܚܘܕܪܐ. ܐܘܟܝ، ܡܬܢ ܠܗ ܩܬܘܟܘܢ ܓܘ ܣܗܡܐ ܕܐܬܐ ܟܠ ܝܘܡܐ ܒܝܘܡܗ ܕܟܠ ܫܢܬܐ. ܐܘܟܝ. ܡܒܬܪ ܕܦܪܩܝ ܥܘܢܝܬܐ ܕܪܡܫܐ ܦܪܩܐ، ܒܐܡܪ ܟܗܢܐ ܐܝܐ ܨܠܘܬܐ: ܚܘܢ ܥܠܢ، ܚܘܢ ܥܠܢ، ܝܥܢܝ تحنن علينا. ܐܢܬ ܚܢܢܐ ܒܛܝܒܘܬܘܟ، ܒܬܘܠ ܒܠܘܟ ܥܠܢ ܝܐ ܡܠܝܐ ܪ̈ܚܡܐ. ܝܥܢܝ ܓܫܩ، ܒܬܘܠ ܒܠܘܟ ܥܠܢ، ܡܣܡ ܒܠܘܟ ܥܠܢ ܝܐ ܡܠܝܐ ܪ̈ܚܡܐ. ܘܠܐ ܡܚܦܠܬ ܡܢ ܚܝܪܐ ܒܝܢ ܘܡܣܘܡܐ ܒܠܐ ܥܠܢ. ܚܙܝ ܠܘܟܘܢ ܐܝܬܢ ܪܒܐ ܛܘܠܬܐ ܒܚܒܪ̈ܢܐ ܝܢܐ. ܐܝ ܕܝ ܐܡܪܝ ܠܗ سجع الكهان. ܝܥܢܝ ܟܗܢ̈ܐ ܓܘ ܟܠ، ܐܘܦ ܓܘ ܗܘܕܝܘܬܐ، ܐܘܦ ܓܘ ܟܗܢ̈ܐ ܕܐܢܝ ܨܢܡ، ܣܓܕܢ ܨܢܡ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܗܕܟܐ ܐܘܪܚܐ ܡܦܠܚܬܐ ܕܚܒܪ̈ܢܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܕܐܝܬ ܠܗܘܢ ܗܘ ܡܥܢܝܐ ܩܕ ܗܘܝܐ ܒܘܫ ܒܣܡܬܐ ܩܐ ܢܬܐ ܕܐܢܫܐ. ܘܚܪܬܐ ܒܘܫ ܒܪܝܐ ܪܓܫܐ، مشاعر، ܪܓܫܐ، مشاعر ܕܥܒܕܬܟܪܘܬܐ ܓܘ ܒܪܢܫܐ، ܓܘ ܕܐܢ ܫܡܥܝ. ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܐܝܬܢ ܘܐܗܐ ܟܐ ܦܐܫ ܩܪܝܐ سجع الكهان. ܚܘܢ ܥܠܢ، ܚܘܢ ܥܠܢ ܐܢܬ ܚܢܢܐ ܒܛܝܒܘܬܘܟ، ܒܬܘܠ ܒܠܘܟ ܥܠܢ ܝܐ ܡܠܝܐ ܪ̈ܚܡܐ، ܘܠܐ ܡܚܦܠܬ ܡܢ ܚܝܪܐ ܒܝܢ، ܡܢ ܓܫܘܩܐ، ܓܫܘܩܐ ܒܝܢ، ܡܘܦܠܚ ܠܝ ܗܘ synonym ܐܚܪܢܐ ܚܝܪܐ، ܚܐܪ ܝܢ ܓܫܩ، ܗܪ ܗܘ ܡܢܕܝ ܝܠܗ، ܒܝܢ، ܘܡܣܘܡܐ ܒܠܐ ܥܠܢ. ܠܐ ܡܚܦܠܬ، ܠܐ ܥܪܩܠܬ، ܠܐ ܡܟܣܠܬ ܡܢ ܓܫܘܩܐ ܒܝܢ ܘܡܣܘܡܐ ܒܠܐ ܥܠܢ، ܕܥܠܘܟ ܝܠܗ ܣܒܪܢ. ܣܒܒ ܣܒܪܐ ܕܝܢ، ܗܝܒܝ ܕܝܢ ܥܠܘܟ ܝܠܗ، ܣܒܪܢ ܘܬܘܟܠܢܢ ܘܒܬܟܠܬܢ ܥܠܘܟ ܝܠܗ. ܟܠ ܙܒܢܐ ܘܥܕܢܐ ܝܐ ܡܪܐ ܕܟܠ، ܟܠ ܥܕܢܐ ܘܟܠ ܙܒܢܐ ܐܚܢܢ ܒܝܘܟ ܝܠܗ ܗܝܒܝܢ ܘܥܠܘܟ ܝܠܗ ܬܘܟܠܢܢ. ܝܐ ܡܪܐ ܕܟܠ، ܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ. ܐܡܝܢ. ܠܐܟܐ ܬܪܝ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܡܢܕܪܫ ܒܬ ܡܩܦܝ ܠܦܬܓܡܐ ܕܡܙܡܘܪܐ ܪܫܝܡܐ ܟܐ ܦܝܫܝ ܩܪܝܐ ܐܬܘ̈ܬܐ. ܚܙܝܡܘܢ. ܐܢ ܩܛܥ̈ܐ ܕܡܙܡܘܪܐ ܕܦܝܫܝ ܩܪܝܐ ܡܢ ܩܕܡ ܥܘܢܝܬܐ ܕܩܕܡ ܟܐ ܦܝܫܝ ܩܪܝܐ ܫܘܪܝܐ ܕܩܕܡ. ܫܡܐ ܟܐ ܦܝܫܝ ܗܘܐ ܩܬܗ ܫܡܐ خصوصي، ܘܐܢ ܦܝܫܝ ܩܪܝܐ ܡܢ ܩܕܡ ܥܘܢܝܬܐ ܕܒܬܪ ܟܐ ܦܝܫܝ ܩܪܝܐ ܫܘܪܝܐ ܕܒܬܪ. ܘܐܢܝ ܦܬܓܡ̈ܐ ܕܡܙܡܘܪܐ ܕܟܐ ܦܝܫܝ ܩܪܝܐ ܓܘ ܦܠܓܐ ܝܠܗ ܡܪܝܐ ܩܪܝܬܟ ܐܢܬ ܥܢܝܢ. ܘܚܪܬܐ ܐܝܬܢ ܐܢܝ ܦܬܓܡ̈ܐ ܕܡܙܡܘܪܐ ܕܟܐ ܦܝܫܝ ܩܪܝܐ ܒܬܪ ܥܘܢܝܬܐ ܕܪܡܫܐ. ܟܐ ܦܝܫܝ ܩܪܝܐ ܐܬܘ̈ܬܐ. ܐܘܟܝ. ܓܘ ܦܪܩܬܐ ܕܐܬܘ̈ܬܐ ܒܐܡܪܝ ܟܠܗ: ܗܠܠܘܝܐ، ܗܠܠܘܝܐ. ܐܘ ܒܚܕ ܥܠܡܐ ܕܠܐ ܚܕܘܠܐ ܪܝܬܐ. ܗܠܠܘܝܐ، ܗܠܠܘܝܐ. ܐܝ ܗܠܠܘܝܐ، ܒܪܟ ܡܪܝ، ܒܒܢ ܒܫܡܝܐ. ܦܐ ܡܢܕܪܫ ܒܐܡܪܝ ܠܗ ܐܝ ܒܒܢ ܒܫܡܝܐ ܕܐܡܝܪܝ ܓܘ ܫܪܝܬܐ ܗܪ ܐܝܟ ܕܝܗܘܐ ܐܝܢ ܥܡ ܩܢܘܢܐ ܕܝܗ، ܝܥܢܝ ܩܕܝܫ، ܩܕܝܫ، ܩܕܝܫ ܝܘܬ ܒܒܢ ܒܫܡܝܐ، ܫܪܟܐ ܠܗ ܒܥܝܢ ܬܢܢ ܡܢܕܪܫ. ܓܘ ܦܪܩܬܐ ܫܡܫ̈ܐ ܒܐܡܪܝ: ܡܨܠܚ ܫܠܡܐ ܥܡܢ. ܟܗܢܐ ܒܬ ܐܡܪ: ܫܡܘܟ ܝܐ ܡܪܢ ܘܐܠܗܢ ܦܐܫ ܡܫܘܒܚܐ، ܘܐܠܗܘܬܘܟ ܣܓܕܬܐ، ܘܡܪܘܬܘܟ ܡܝܘܩܪܬܐ، ܘܪܒܘܬܘܟ ܢܨܚܬܐ، ܐܝܬܘܬܘܟ ܡܪܘܡܪܡܬܐ. ܢܨܚܬܐ ܝܥܢܝ نجحت، ܘموفق، موفقة، ܐܝܬܘܬܘܟ ܡܪܘܡܪܡܬܐ، معظمة. ܘܥܠ ܥܡܘܟ، ܡܠܬܘܟ، ܘܦܣܩܐ ܕܡܪܥܝܬܘܟ، ܫܪܝ ܪ̈ܚܡܐ ܡܬܘܡܝ̈ܐ ܕܬܠܝܬܝܘܬܘܟ ܡܫܘܒܚܬܐ ܒܟܠ ܥܕܢܐ ܝܐ ܡܪܐ ܕܟܠ، ܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ. ܡܬܘܡܝ̈ܐ ܝܢܐ ܝܥܢܝ أزلية، مراحمك الأزلية، المراحم الأزلية لثالوثك الممجد. ܐܘܟܝ. ܩܐ ܕܐܢܝ ܕܝܕܥܝ ܥܪܒܝ ܘܣܗܡܐ ܓܘܪܐ ܠܒܕܢ ܕܝܢ ܝܕܥܝ ܥܪܒܝ. ܟܠܗ ܒܬ ܓܘܒܝ ܐܡܝܢ ܒܪܟ ܡܪܝ. ܟܗܢܐ ܡܢܕܪܫ ܒܬ ܐܡܪ ܨܠܘܬܐ ܐܚܪܬܐ. ܒܫܡܝܐ ܘܒܐܪܥܐ، ܒܪܝܟܬܐ ܝܠܗ ܡܪܝ ܐܠܗܘܬܘܟ، ܣܓܕܬܐ ܝܠܗ ܡܪܘܬܘܟ، ܩܕܝܫܐ ܝܠܗ ܘܚܩܝܪܐ ܘܡܫܘܒܚܐ، ܘܪܡܐ ܘܥܠܝܐ، ܫܡܐ ܣܓܝܕܐ ܘܡܫܘܒܚܐ ܕܬܠܝܬܝܘܬܘܟ ܡܫܘܒܚܬܐ ܒܟܠ ܥܕܢܐ ܝܐ ܡܪܐ ܕܟܠ، ܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ. ܐܡܝܢ. ܟܠ ܒܐܡܪܝ ܐܡܝܢ. ܘܡܫܪܝ ܒܥܘܢܝ̈ܬܐ ܕܣܗܕ̈ܐ، ܚܙܝ ܒܚܪܬܐ، ܥܘܢܝ̈ܬܐ ܕܣܗܕ̈ܐ. ܓܗܐ ܠܐܟܐ ܐܝܬܢ ܘܐܢܝ ܙܐ ܝܢܐ ܚܕ ܣܗܡܐ ܡܢ ܕܐܢ ܕܟܠ ܥܕܢܐ ܐܝܟ ܥܘܢܝܬܐ ܕܩܕܡ ܘܕܒܬܪ ܝܢ ܗܪ ܐܢܝ ܝܢܐ ܩܐ ܕܐܢ ܝܘܡܢ̈ܐ ܕܫܒܘܥܐ ܝܢ ܫܒܬܐ ܕܩܕܡܝܐ ܐܢܝ، ܗܪ ܐܢܝ ܝܢܐ ܡܚܠܝܬܐ ܩܐ ܟܠܗ، ܩܐ ܫܒܘܥܐ ܕܩܕܡܝܐ ܘܩܐ ܫܒܘܥܐ ܕܐܚܪܝܐ، ܗܪ ܐܢ ܥܘܢܝ̈ܬܐ ܝܢܐ ܩܪܝ ܦܝܫܝ ܩܪܝܐ ܥܘܢܝ̈ܬܐ ܕܣܗܕ̈ܐ. ܦܐ ܟܠ ܝܘܡ ܟܐ ܦܝܫܝ ܐܡܝܪ̈ܐ، ܫܒܘܩ ܡܢ ܓܘ ܨܘܡܐ ܕܐܟ ܕܐܡܪܝ ܗܡܫܐ، ܨܘܡܐ ܐܝܬܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ، ܚܕܐ ܨܠܘܬܐ ܐܚܪܬܐ، ܟܐ ܫܚܠܦܐ ܨܠܘܬܐ ܓܘ ܨܘܡܐ. ܡܫܪܝ ܒܥܘܢܝ̈ܬܐ ܕܣܗܕ̈ܐ، ܚܙܝ ܒܚܪܬܐ، ܒܟܬܘܢܐ ܒܚܪܬܐ، ܚܪܬܐ ܕܟܠܗ، ܚܪܬܐ ܕܣܗܡܐ ܬܪܝܢܐ. ܘܐܝܡܢ ܕܦܪܩܝ، ܫܡܫ̈ܐ ܒܐܡܪܝ ܡܨܠܚ ܫܠܡܐ ܥܡܢ. ܟܗܢܐ ܒܬ ܫܪܐ ܐܢ ܨܠܘܝ̈ܬܐ ܐܚܪ̈ܝܐ، ܚܕܟܡܐ ܨܠܘܝ̈ܬܐ ܒܐܡܪ ܡܢ ܩܕܡ ܕܐܡܪ ܐܝ ܨܠܘܬܐ ܕܚܬܡܬܐ ܕܐܗܐ ܪܡܫܐ. ܟܗܢܐ، ܒܝܘܟ ܝܐ ܓܪܘܣܢܐ ܕܥܕܬܐ. ܓܪܘܣܢܐ، ܪܘܪܘܢܐ، ܓܪܘܣܢܐ ܕܥܕܬܐ. ܘܡܟܠܠܢܐ ܕܪ̈ܚܡܘ، ܕܪ̈ܚܡܘ، ܝܥܢܝ ܡܚܒܢܘ، ܚܙܝܐ ܕܪܝܫ ܙܩܦܐ ܠܐ ܪܝܫ ܦܬܚܐ، ܐܝܢܐ ܪܝܫ ܦܬܚܐ ܝܥܢܝ ܡܥܢܝܐ ܪ̈ܚܡܐ ܕܝܗ، مراحم، ܐܝܢܐ ܕܪ̈ܚܡܘ ܡܚܒܢܘ. ܘܡܢܨܚܢܐ ܕܐܬܠܝܛܘ̈ܗ، ܘܡܢܓܚܢܐ ܕأبطال ܕܝܗ، ܐܬܠܝܛܐ بطل، champions ܕܝܗ، ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ. ܡܢܝ ܝܢܐ champion ܕܡܪܝܐ ܐܠܗܐ؟ ܐܝܢܐ ܐܢ ܩܕܝܫ̈ܐ، ܐܢ ܐܢܫ̈ܐ ܕܥܒܕ ܠܗܘܢ ܘܟܠܝ ܠܗܘܢ ܒܗܝܡܢܘܬܐ، ܢܛܝܪܐ ܠܗܘܢ ܓܘ ܟܠ ܚܫܘ ܓܘܢܓܪ̈ܐ ܘܟܬܘܢܘܝܬ̈ܐ ܘܙܚܡܬܘܝܬ̈ܐ ܘܥܣܩܘܝܬ̈ܐ ܕܚܝܘܬܐ. ܐܘܟܝ. ܘܡܢܨܚܢܐ ܕܐܬܠܝܛܘ̈ܗ، ܘܗܝܪܢܐ ܕܩܕܝܫ̈ܘܗ، ܒܐܓܘܢܝܗܝ ܚܩܝܪ̈ܐ ܘܩܕܝܫ̈ܐ ܘܡܚܝܢ̈ܐ ܘܐܠܗܝ̈ܐ. ܐܓܘܢܝܗܝ، ܐܓܘܢܐ ܚܕ، ܐܓܘܢܐ ܕܝܗ ܚܕ، ܐܓܘܢܝܗܝ، ܐܢܝ ܐܗܐ ܝܠܗ ܚܠܦܫܡܐ، ܣܓܝܐܢܝܐ، ܐܓܘܢܐ ܕܝܗܝ. ܗܪ ܗܕܟܐ ܐܡܪܚ ܕܝܗܝ. ܐܓܘܢܐ ܕܝܗܝ. ܘܐܓܘܢܐ ܝܠܗ صراع، نزاع، ܦܠܫܐ، ܟܘܬܫܐ. ܕܡܢܝ؟ ܕܐܢܝ ܐܬܠܝܛ̈ܐ، ܕܐܢܝ ܩܕܝܫ̈ܐ، ܕܥܒܕ ܠܗܘܢ صراع، ܥܒܕ ܠܗܘܢ ܟܘܬܫܐ، ܥܒܕ ܠܗܘܢ ܐܓܘܢܐ ܥܡ ܒܝܫܐ ܘܥܡ ܡܠܟ̈ܐ ܒܝܫ̈ܐ ܘܥܡ ܠܐ ܡܗܘܡܢ̈ܐ ܕܒܥܝ ܠܗܘܢ ܩܕ ܡܕܥܪܝ ܠܗܘܢ ܡܢ ܗܝܡܢܘܬܐ ܡܫܝܚܝܬܐ. ܐܘܟܝ. ܐܓܘܢܝܗܝ ܚܩܝܪ̈ܐ، ܣܒܒ ܐܓܘܢ̈ܐ ܕܝܗܝ ܚܩܝܪ̈ܐ ܝܢܐ ܘܩܕܝܫ̈ܐ، ܘܡܚܝܢ̈ܐ ܘܐܠܗܝ̈ܐ. ܡܚܝܢ̈ܐ ܝܗܘܘ ܕܚܝ̈ܐ، ܐܓܘܢ̈ܐ ܕܩܕܝܫ̈ܐ، ܕܐܢܫ̈ܐ ܕܥܒܕ ܠܗܘܢ ܐܓܘܢܐ ܘܣܗܕ̈ܐ ܘܡܘܕܝܢ̈ܐ ܕܐܢܝ ܝܢܐ ܩܕܝܫ̈ܐ ܘܡܚܝܢ̈ܐ ܝܢܐ ܘܐܠܗܝ̈ܐ. ܐܠܗܝ̈ܐ ܝܥܢܝ ܡܢ ܐܠܗܐ ܝܢܐ. ܐܝܢܐ ܠܐ ܝܢܐ ܐܠܗܝ̈ܐ ܝܥܢܝ ܠܐܟܐ ܐܢܐ ܗܡܫܐ ܕܟܐ ܟܐ ܗܘܐ ܠܝ ܚܕܟܡܐ، ܕܟܐ ܟܐ ܐܢܟܪܢ ܗܘܐ ܕܐܡܪܢ ܗܘܐ ܠܐܟܐ ܐܗܐ ܚܒܪܐ. ܣܒܒ ܐܠܗܝܐ ܝܠܗ ܐܚܟܝ، ܝܠܗ ܐܝ ܕܝܠܝܬܐ، صفة، خاصية، adjective، ܝܢ ܡܘ ܝܐܡܪܝ ܠܗ، egenskap ܝܐܡܪܝ ܠܗ ܒܠܫܢܐ ܣܘܝܕܝܐ، ܝܥܢܝ خاصية ܕܐܠܗܐ ܐܚܟܝ. ܐܢ ܠܐ ܝܢܐ ܕܩܕܝܫ̈ܐ ܘܠܐ ܕܐܓܘܢ̈ܐ، ܐܝܢܐ ܐܡܪܘܢ، ܐܝܢܐ ܠܐܟܐ ܦܝܫܬܐ ܝܠܗ ܐܡܝܪܬܐ ܠܐ ܒܘܡܢܝܐ ܕܝܢܐ ܚܕ خاصية ܕܐܠܗܐ، ܐܠܗܘܬܐ، ܐܝܢܐ ܕܝܢܐ ܐܚܪ ܓܘ ܕܗܘ ܓܓܠܐ ܕܐܠܗܘܬܐ، ܝܥܢܝ ܒܘܬ ܐܠܗܐ، ܒܘܬ ܐܠܗܐ ܥܒܕ ܠܗܘܢ ܗܘ ܐܓܘܢܐ. ܐܓܘܢܝܗܝ ܚܩܝܪ̈ܐ ܘܩܕܝܫ̈ܐ ܘܡܚܝܢ̈ܐ ܘܐܠܗܝ̈ܐ. ܦܪܦܘܠܐ ܝܘܚ ܕܥܘܪ، ܝܐ ܡܪܝ، ܡܚܢܢ، ܝܥܢܝ تحنن، ܡܚܢܢ ܘܡܪܚܡ ܥܠܢ، ܐܝܟ ܥܝܕܘܟ، ܐܝܟ ܥܝܕܬܘܟ، ܟܠ ܥܕܢܐ ܝܐ ܡܪܐ ܕܟܠ، ܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ. ܟܠ ܒܐܡܪܝ ܐܡܝܢ، ܒܪܟ ܡܪܝ. ܟܗܢܐ ܒܬ ܡܟܡܠ. ܒܨܠܘܬܐ ܕܩܕܝܫ̈ܘܟ ܝܐ ܡܪܢ ܘܐܠܗܢ ܪܕܝ ܒܝܢ. ܐܬܪܥܐ ܠܢ ܠܫܢܐ ܥܬܝܩܐ. ܪܕܝ ܒܝܢ، ܗܘܝ ܪܙܝ ܒܝܢ. ܒܨܠܘܬܐ، ܐܚܢܢ ܓܢܢ ܙܚܡܬ ܡܨܚ ܡܪܕܚ ܠܗܘܢ ܒܣܒܒ ܦܘܠܚܢܢ، ܒܝܫܝܢܐ ܠܟ ܘܬܡܐ ܘܓܠܛܚ ܪܒܐ. ܐܚܟܝ ܐܢ ܨܠܘܬܐ ܕܩܕܝܫ̈ܘܟ ܚܘܫ ܗܘܝ ܚܕ ܗܕܟܐ ܛܠܒܢ̈ܐ ܘܦܪܦܠܢ̈ܐ، وسيطين، ܗܘܝ وسيط، وسيط، ܣܢܓܪܐ، شفيع، وسيط، واسطة، ܗܘܝ واسطة. ܒܨܠܘܬܐ ܕܩܕܝܫ̈ܘܟ ܝܐ ܡܪܢ ܘܐܠܗܢ ܪܕܝ ܒܝܢ. ܘܒܒܥܘܬܐ ܕܫܪܝܪܘܟ، ܫܪܝܪܘܟ ܡܢܝ ܝܢܐ؟ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢܐ ܗܘܝ ܫܪܝܪ̈ܐ ܥܡܘܟ، صادقين. ܘܒܒܥܘܬܐ ܕܫܪܝܪܘܟ ܡܦܚܠ ܚܛܝܬ̈ܢ، ܘܫܒܘܩ ܠܗ ܒܨܘܪܘܝܬ̈ܢ، ܘܫܝܢ ܒܥܠܕܒܒܢ ܕܫܡܢܢ. ܒܥܠܕܒܒܐ ܕܫܡܢ. ܐܢܐ ܩܡ ܬܡܐ ܟܡܐ ܦܠܚܢ ܗܘܐ ܕܫܡܢ، ܐܝܢܐ ܐܕܝܐ ܐܡܪܝ ܡܢܕܪܫ ܚܕܟܡܐ ܚܒܪ̈ܢܐ ܒܥܝܚ، ܐܕܝܐ ܐܝܬܠܢ ܐܢ ܡܠܘܐܐ ܕܝܗܘܕܥܐ ܥܕ ܡܨܝܚ ܡܡܛܚ، ܦܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܒܥܝܚ ܩܕ ܐܢܫ̈ܐ ܝܠܦܝ ܐܢ ܚܒܪ̈ܢܐ خصوصي ܘܫܩܠܝ ܠܗ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܓܢܢ ܐܣ ܫܪܫܝܐ، ܡܢ ܓܒܐ ܕܚܒܪ̈ܢܐ ܕܝܢܐ ܥܒܝܪ̈ܐ ܚܕܟܡܐ. ܠܐ ܡܨܚ ܗܠܒܬ ܟܠ ܚܒܪ̈ܢܐ ܕܝܢܐ ܥܒܝܪ̈ܐ ܡܢ ܠܫܢܐ ܫܒܒܢ، ܟܠ ܚܒܪ̈ܢܐ ܦܠܛܚ ܠܗ ܡܢ ܠܫܢܐ ܥܬܝܩܐ، ܒܣ ܪܒܐ ܡܢ ܕܐܢ ܚܒܪ̈ܢܐ ܕܠܫܢܐ ܥܬܝܩܐ ܥܣܩܐ ܝܢܐ، ܩܪܬܡܬܐ ܝܥܢܝ ܙܚܡܬ ܡܨܚ ܩܪܬܡܚ ܠܗ. ܐܚܟܝ ܕܚܕܟܡܐ ܨܦܝܝ ܝܢܐ، ܡܚ ܒܥܠܕܒܒܐ ܘܡܚ ܣܢܓܪܐ ܘܡܚ ܐܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܥܝܕܐ. ܘܫܝܢ ܒܥܠܕܒܒܢ. ܫܝܢ، ܫܢܢ ܢܘܢ، ܥܒܕ ܠܗܘܢ ܗܘܝ ܫܝܢܝ̈ܐ ܥܡܢ ܕܫܡܢܢ. ܠܐ ܗܘܝ aggressive، ܠܐ ܗܘܝ عدوانيين. ܘܫܝܢ ܒܥܠܕܒܒܢ. ܘܡܢܚܡ ܠܥܢܝܕ̈ܐ. ܥܢܝܕ̈ܐ ܕܝܢ ܡܢܚܡ، ܡܘܬܢ̈ܐ ܕܝܢ ܡܢܚܡ. ܘܡܚܫܚ ܠܢ ܠܚܩܪܐ ܠܘܓܢܐ ܕܡܠܟܘܬܘܟ. ܡܚܫܚ ܠܢ ܩܕ ܐܚܢܢ ܫܪܟܚ ܓܘ ܕܗܘ ܚܩܪܐ، ܓܘ ܕܗܘ مجد، ܓܘ ܕܗܘ glory، ܠܘܓܢܐ ܕܡܠܟܘܬܘܟ. ܥܡ ܟܐܢ̈ܐ ܘܙܕܝܩ̈ܐ ܡܟܡܠܢ̈ܐ ܕܨܒܝܢܘܟ. ܫܪܟܚ ܥܡܗ، ܥܡ ܟܐܢ̈ܐ ܘܙܕܝܩ̈ܐ ܡܟܡܠܢ̈ܐ ܕܨܒܝܢܘܟ. ܒܐܘܪܫܠܡ ܕܥܠܠ. ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܐܘܪܫܠܡ ܕܥܠܠ؟ ܐܗܐ ܕܝܠܗ ܚܕ ܚܒܪܐ ܐܚܪܢܐ، ܚܕ ܡܠܬܐ ܐܚܪܬܐ ܩܐ ܦܪܕܝܣܐ، ܩܐ ܡܠܟܘܬܐ ܕܫܡܝܐ. ܐܘܪܫܠܡ ܕܥܠܠ. ܡܕܡܘܝܐ ܝܠܗ ܠܐܘܪܫܠܡ، ܐܝܢܐ ܕܥܠܠ ܕܓܘ ܫܡܝܐ. ܐܘܪܫܠܡ، ܐܝܟ ܕܐܘܪܫܠܡ ܕܐܪܥܐ ܝܠܗ ܕܘܟܐ ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܐܘܪܫܠܡ ܕܫܡܝܐ ܝܠܗ ܕܘܟܐ ܕܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܘܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܒܬܪ ܡܘܬܐ ܕܝܢ. ܐܘܪܫܠܡ ܕܥܠܠ، ܝܐ ܡܪܐ ܕܟܠ، ܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ، ܐܡܝܢ. ܟܠ ܒܐܡܪܝ ܐܡܝܢ ܒܪܟ ܡܪܝ. ܟܗܢܐ ܒܬ ܐܡܪ ܨܠܘܬܐ ܕܬܠܬܐ. ܥܘܕܪܢܐ ܝܐ ܡܪܝ ܕܪ̈ܚܡܘܟ. ܥܘܕܪܢܐ، ܗܝܪܬܐ، ܝܐ ܡܪܝ ܕܪ̈ܚܡܘܟ. ܘܣܘܝܥܐ ܪܒܐ ܕܛܝܒܘܬܘܟ. ܣܘܝܥܐ ܘܗܝܪܬܐ، ܡܢܕܪܫ ܙܐ ܚܒܪܐ ܐܚܪܢܐ. ܥܘܕܪܢܐ، ܣܘܝܥܐ، ܪܒܐ ܐܝܬ ܓܘ ܠܫܢܐ ܥܬܝܩܐ synonyms ܕܚܕ ܚܒܪܐ. ܘܣܘܝܥܐ ܪܒܐ، ܓܘܪܐ، ܩܡܬܐ ܐܡܪܢ، ܐܢܐ ܩܡܬܐ ܐܡܪܢ ܗܝܪܬܐ ܝܐ ܡܪܝ ܕܪ̈ܚܡܘܟ، ܘܥܘܕܪܢܐ ܓܘܪܐ ܕܛܝܒܘܬܘܟ. ܐܝܢܐ ܠܐ، ܐܕܝܐ ܒܥܝܢ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ، ܓܪܒܚ ܩܕ ܡܦܠܚܚ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܚܒܪ̈ܢܐ ܫܪ̈ܫܝܐ. ܥܘܕܪܢܐ ܝܐ ܡܪܝ ܕܪ̈ܚܡܘܟ، ܘܣܘܝܥܐ ܪܒܐ، ܓܘܪܐ ܪܒܐ ܕܛܝܒܘܬܘܟ، ܘܚܝܠܐ ܟܣܝܐ ܘܡܫܘܒܚܐ ܕܬܠܝܬܝܘܬܘܟ ܡܫܘܒܚܬܐ، ܘܝܡܝܢܘܟ ܕܡܠܝܬܐ ܝܠܗ ܪ̈ܚܡܐ ܘܚܢܢܐ، ܡܫܪܝ ܠܗ ܥܠܢ، ܘܒܝܗ ܡܩܘܝ ܠܡܚܝܠܘܬܢ، ܙܒܘܢܘܬܢ. ܙܐ ܩܡܬܐ ܐܢܐ ܡܦܠܚܢ ܙܒܘܢܘܬܐ، ܐܕܝܐ ܡܚܝܠܐ ܚܒܪܐ ܫܪܫܝܐ، ܠܡܚܝܠܘܬܐ ܕܣܓܕܢ̈ܘܟ، ܠܙܒܘܢܘܬܐ ܕܣܓܕܢ̈ܘܟ. ܡܫܪܝ، ܥܘܕܪܢܐ ܪ̈ܚܡܐ، ܒܠܐ ܒܠܐ ܒܠܐ، ܘܚܝܠܐ ܕܬܠܝܬܝܘܬܘܟ ܡܫܪܝ ܠܗ ܥܠܢ، ܘܒܝܗ ܡܩܘܝ ܠܙܒܘܢܘܬܐ. ܙܒܘܢܘܬܐ ܕܣܓܕܢ̈ܘܟ، ܐܚܢܢ ܣܓܕܢ̈ܐ ܕܝܗ. ܡܢ ܒܝܬܘܟ ܩܕܝܫܐ ܡܠܝܐ ܟܠ ܥܘܕܪܢܐ ܘܟܠ ܛܘܒܐ، ܘܟܠ ܛܘܒܐ. ܒܨܠܘܬܐ ܕܟܠܗ ܩܕܝܫ̈ܐ، ܘܒܨܠܘܬܐ، ܠܐܟܐ ܘܐܘ ܓܓ ܡܬܚ، ܘܒܨܠܘܬܐ ܕܟܠܗ ܩܕܝܫ̈ܐ ܡܪܕܝܢ̈ܘܟ، ܡܪܕܝܢ̈ܘܟ، ܐܡܪܢ، ܐܝܡܢ ܕܐܬܝܐ ܓܘ ܦܠܓܐ ܗܘܝܐ ܡܬܙܝܥܢܝܬܐ، ܒܬܫܪܬܐ ܡܬܡܓܝܘܬ، ܡܪܕܝܢ̈ܘܟ، ܝܐ ܡܪܐ ܕܟܠ، ܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ، ܐܡܝܢ. ܠܐܟܐ ܝܕܘܠܢ ܕܘܢ ܫܒܝܪܐ ܩܢ ܣܒܒ ܚܦܨ ܠܗ ܐܚܪܢܐ ܢܩܡ ܬܒܝܕܘ. Okay، المهم، ܟܠ ܒܐܡܪܝ ܐܡܝܢ ܒܪܟ ܡܪܝ ܡܢܕܪܫ. ܟܗܢܐ ܒܐܡܪ. ܡܚܠܝܬܐ ܓܓܠ ܐܝܘ ܕܡܬܚ. ܕܝܗ ܕܪܣ ܠܗ. Okay. ܟܗܢܐ، ܒܒܘܪܟܬܘܟ ܡܪܢ ܘܐܠܗܢ، ܝܥܢܝ ܝܐ ܡܪܢ ܘܐܠܗܐ ܡܨܪܢ. ܒܒܘܪܟܬܘܟ ܡܪܢ ܘܐܠܗܢ ܦܝܫܝ ܡܒܘܪ̈ܟܐ ܥܒܕ̈ܘܟ، ܪ̈ܓܘܬܘܟ. ܘܒܦܛܝܠܘܬܐ، ܚܠܬܐ ܕܚܡ، ܡܢܕܪܫ، ܘܒܦܛܝܠܘܬܐ ܕܨܒܝܢܘܟ ܦܝܫܝ ܢܛܝܪ̈ܐ ܣܓܕܢ̈ܘܟ، ܘܫܝܢܐ ܐܡܝܢܐ ܕܐܠܗܘܬܘܟ، ܘܫܠܡܐ ܝܪܝܟܐ ܕܡܪܘܬܘܟ، ܫܪܐ ܓܘ ܥܡܘܟ ܘܓܘ ܥܕܬܘܟ، ܟܠܗ ܝܘܡܢ̈ܐ ܕܥܠܡܐ ܝܐ ܡܪܐ ܕܟܠ، ܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ. ܝܥܢܝ ܛܠܒܝܬ̈ܐ ܪܒܐ ܣܘܕܢ̈ܐ، أدعية، دعاء ܝܢܐ ܐܢ ܪܒܐ ܣܘܕܢ̈ܐ. ܟܠ ܡܢܕܪܫ ܒܐܡܪܝ ܐܡܝܢ ܒܪܟ ܡܪܝ. ܐܙܠ ܩܫܐ ܒܐܡܪ ܨܠܘܬܐ ܕܐܪܒܥܐ. ܨܠܘܬܐ ܝܐ ܡܪܝ ܕܒܬܘܠܬܐ ܩܕܝܫܬܐ. ܗܝܓܗ ܐܬܐ ܠܗ ܠܡܪܬܝ ܡܪܝܡ، ܠܐܟܐ ܩܕܝܫ̈ܐ ܘܣܗܕ̈ܐ ܘܠܐܟܐ ܘܬܡܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܘܚܝܠܐ ܘܥܘܕܪܢܐ ܕܐܠܗܐ ܓܢܗ، ܚܪܬܐ ܒܐܬܐ ܠܡܪܬܝ ܡܪܝܡ. ܨܠܘܬܐ ܝܐ ܡܪܝ ܕܒܬܘܠܬܐ ܩܕܝܫܬܐ، ܘܒܥܘܬܐ ܕܝܡܐ ܡܒܘܪܟܬܐ، ܘܦܪܦܠܬܐ ܘܫܦܠܦܬܐ ܕܡܠܝܬܐ ܛܝܒܘܬܐ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܛܘܒܢܝܬܐ. ܦܪܦܠܬܐ ܘܫܦܠܦܬܐ، ܡܢܕܪܫ ܬܪܝ synonyms ܝܢܐ. ܦܪܦܠܬܐ ܘܫܦܠܦܬܐ ܠܐ ܝܢܐ ܒܐܬܝܐ ܓܘ ܒܠܝ ܠܫܢܐ ܥܬܝܩܐ. ܘܨܠܘܬܐ ܕܒܬܘܠܬܐ ܩܕܝܫܬܐ ܘܥܒܕܐ ܡܒܘܪܟܬܐ، ܬܟܫܦܬܐ ܘܬܚܢܢܬܐ. ܠܫܢܐ ܥܬܝܩܐ. ܬܟܫܦܬܐ ܘܬܚܢܢܬܐ. ܦܪܦܠܬܐ ܘܫܦܠܦܬܐ ܕܡܠܝܬܐ ܛܝܒܘܬܐ، ܡܠܝܬܐ ܛܝܒܘܬܐ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܛܘܒܢܝܬܐ. ܠܐ ܝܠܗ ܐܚܟܝ ܡܪܬܝ ܛܝܒܘܬܐ، ܐܝܟ ܟܠܢ ܐܚܢܢ ܛܝܒܘܬܐ ܟܐ ܫܩܠܚ ܕܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܒܥܡܕܐ ܘܒܪ̈ܙܐ ܩܕܝܫ̈ܐ، ܐܝܢܐ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܝܠܗ ܡܠܝܬܐ ܛܝܒܘܬܐ. ܐܝܐ ܒܒܘ̈ܬܢ ܐܘܦ ܟܬܘܠܝܟ ܐܘܦ ܐܪܬܘܕܘܟܣ ܪܒܐ ܟܐ ܡܣܡܝ ܒܗ ܠܕܝܐ. ܡܠܝܬܐ، ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܝܠܗ ܡܠܝܬܐ ܡܢ ܛܝܒܘܬܐ. ܠܐ ܝܠܗ ܐܝܟ ܟܠ ܐܢܫ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܝܗܒܐ ܐܠܗܐ ܛܝܒܘܬܐ، ܐܝܢܐ ܡܠܝܐ ܝܠܗ ܡܢ ܛܝܒܘܬܐ. ܕܡܠܝܬܐ ܛܝܒܘܬܐ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܛܘܒܢܝܬܐ. ܛܘܒܢܝܬܐ، سعيدة ܝܥܢܝ. ܛܘܒܢܐ سعيد. ܛܘܒܢܝܬܐ سعيدة. ܡܢ ܗܕܟ ܝܐ ܡܪܚ ܩܡ ܛܪܦܬܐ ܛܘܒܬܢܘܬܐ ܕܡܪܝ ܦܠܢ، ܝܥܢܝ سعادة فلان. ܚܙܝ ܐܘܦ ܓܘ ܥܠܡܝܐ ܩܐ سفير ܟܐ ܩܪܝ سعادة السفير، ܝܢ وزير، سعادة الوزير. ܗܪ ܗܘ ܡܢܕܝ ܝܠܗ، ܐܘܦ ܐܚܢܢ ܟܐ ܐܡܪܚ ܩܐ ܕܐܢܝ ܡܪ̈ܐ ܕܪܓܐ، ܕܪܓܐ ܐܝܬܢܝܐ. ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܛܘܒܢܝܬܐ، سعيدة. ܘܚܝܠܐ ܓܘܪܐ، ܘܚܝܠܐ ܪܒܐ ܕܨܠܝܒܐ ܙܟܝܐ ܓܠܘܒܐ. ܘܥܘܕܪܢܐ ܐܠܗܝܐ. ܘܒܥܘܬܐ ܕܡܪܝ ܝܘܚܢܢ ܡܥܡܕܢܐ، ܒܬܪ ܕܐܡܪܢ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܐܬܐ ܠܢ ܠܡܪܝ ܝܘܚܢܢ. ܒܥܘܬܐ ܕܡܪܝ ܝܘܚܢܢ ܡܥܡܕܢܐ، ܘܕܫܠܝܚ̈ܐ ܛܘܒܢ̈ܐ، ܘܒܒܘ̈ܬܢ ܢܨܝܚ̈ܐ، ܡܫܚܕܢ̈ܐ ܕܙܕܝܩܘܬܐ، ܘܙܪܥܢ̈ܐ ܕܫܝܢܐ ܓܘ ܒܪܝܬܐ، ܘܕܒܒܢ ܙܗܝܐ ܘܩܕܝܫܐ ܡܪܝ ܐܘܐ ܩܬܘܠܝܩܐ، ܘܡܪܝ ܐܣܛܦܢܘܣ ܒܘܟܪܐ ܕܣܗܕ̈ܐ، ܘܕܓܒܪ ܚܝܠܐ ܡܪܝ ܓܝܘܪܓܝܣ ܣܗܕܐ ܢܨܝܚܐ، ܘܕܡܪܝ ܬܐܘܡܐ ܘܡܪܝ ܐܕܝ ܘܡܪܝ ܡܪܝ ܡܬܠܡܕܢ̈ܐ ܕܡܕܢܚܐ. ܠܐܟܐ ܐܝܐ ܝܠܗ اختيارية، ܐܡܪܐ ܘܕܡܪܝ ܘܛܦܦ̈ܐ ܐܝܬܢ ܟܬܝܒܐ، ܟܠ ܚܕ ܟܐ ܐܡܪ ܚܕ. ܐܢܐ ܡܚܒܢ ܐܡܪܢ ܐܝܐ ܡܣܒܒ ܡܪܝ ܬܐܘܡܐ، ܡܪܝ ܐܕܝ، ܡܪܝ ܡܪܝ، ܐܢܝ ܝܢܐ ܕܝܢܐ ܡܘܫܚܕܢ̈ܐ ܒܡܫܝܚܝܘܬܐ. أصلاً ܚܪܬܐ ܐܝܡܢ ܕܚܕ ܣܗܡܐ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܡܢ ܟܬܘܠܝܩܝ̈ܐ، ܡܢ ܥܕܬܐ ܕܝܢ، ܐܝܐ ܡܘܬܒܐ ܠܗܘܢ ܩܕܡ ܟܠܗ ܡܢ ܒܬܪ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܐܢܝ ܫܠܝܚ̈ܐ. ܗܐ، ܘܕܡܪܝ ܬܐܘܡܐ ܘܡܪܝ ܐܕܝ ܘܡܪܝ ܡܪܝ ܡܬܠܡܕܢ̈ܐ ܕܡܕܢܚܐ، ܐܢܝ ܩܡ ܬܠܡܕܝ ܠܢ ܐܚܢܢ. ܘܕܡܪܝ ܐܘܓܝܢ ܛܘܒܢܐ ܘܟܠܗ ܣܝܥܬܐ ܪܘܚܢܝܬܐ. ܡܪܝ ܐܘܓܝܢ ܝܠܗ ܪܫܐ ܕܪ̈ܒܢܐ ܕܝܠܗ ܡܘܝܢ ܪܒܢܘܬܐ ܩܬܢ ܡܢ ܡܨܪ، ܐܘܓܝܢܝܘܣ. ܘܕܡܪܝ ܐܘܓܝܢ ܛܘܒܢܐ ܘܟܠܗ ܣܝܥܬܐ ܪܘܚܢܝܬܐ. ܘܕܫܡܥܘܢܝ ܘܒܢܘܢ̈ܗ، ܫܡܥܘܢܝ، ܡܪܬܝ ܫܡܥܘܢܝ ܘܒܢܘܢ̈ܗ. ܠܐܟܐ ܒܥܝܢ ܐܡܪܢ ܡܕܟܪܢ ܘܐܡܝܪܢ ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܓܘ ܡܡܪ̈ܐ ܕܝܝ ܘܐܡܪܢ ܓܘ ܕܘܟܪܢܐ ܕܫܡܥܘܢܝ، ܫܡܥܘܢܝ ܠܐ ܝܗܘܐ ܟܪܣܛܝܢܬܐ. ܫܡܥܘܢܝ ܘܒܢܘܢ̈ܗ ܠܐ ܝܗܘܐ ܟܪܣܛܝܢܐ، ܝܗܘܐ ܡܩܕܡ ܟܪܣܛܝܢܘܬܐ، ܝܗܘܐ ܝܗܘܕܝܬܐ ܒܥܕܢܐ ܕܡܩܕܡ ܡܫܝܚܐ ܕܝܗܘܕܝ̈ܐ ܠܝܬ ܗܘܐ ܐܢ ܐܚܪܢܐ ܢܒܝ̈ܐ ܘܠܐ ܚܘܬܡܐ، ܘܚܪܬܐ ܪ̈ܗܘܡܝܐ ܕܝܗܘܐ ܚܟܡܐ ܥܠܝܗܝ ܟܐ ܓܢܓܪܝ ܗܘܘ، ܟܐ ܙܠܡܝ ܗܘܘ ܥܠ ܝܗܘܕܝ̈ܐ، ܘܟܐ ܫܒܩܝ ܗܘܘ، ܓܪܒܝ ܗܘܘ ܩܕ ܠܐ ܫܒܩܝ ܗܘܘ ܩܕ ܨܠܝ ܨܠܘܝ̈ܬܐ ܘܥܒܕܝ ܥܐܕܘ̈ܬܐ ܕܝܗܝ ܘܫܗܪ̈ܘܬܐ ܕܝܗܝ، ܐܝܢܐ ܕܣܓܕܝ ܠܨܢܡ̈ܐ ܕܡܠܟܘܬܐ ܕܪ̈ܗܘܡܝܐ. ܐܝܬ ܟܐ ܗܘܐ ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܕܚܕ ܕܪܩܘܒܠܝܘܬܐ ܘܠܐ ܚܘܬܡܐ، ܘܦܝܫܝ ܗܘܘ ܩܛܝ̈ܠܐ ܚܕܟܡܐ ܡܢܝܗܝ ܡܢ ܚܟܡܐ ܕܝܗܘܐ ܪܗܘܡܝܐ، ܕܝܗܘܐ ܣܓܕܢܐ ܕܨܢܡ̈ܐ. ܦܠܐ ܐܡܪܝ ܚܕܟܡܐ ܕܝܗ ܒܫܡܥܐ ܝܘܚ ܓܘ ܕܐܢܝ ܚܠܩܝ̈ܬܐ ܕ YouTube ܚܕܟܡܐ ܐܡܪܐ ܗܐ، ܝܥܢܝ ܚܙܝܡܘܢ، ܒܬܪ ܐܬܝܠܗ ܟܪܣܛܝܢܘܬܐ ܘܝܗܘܕܝܘܬܐ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܕܪܩܘܒܠܝܘܬܐ ܕܬܘܕܝ̈ܬܐ. ܝܥܢܝ ܦܝܫܠܗܘܢ ܬܘܕܝ̈ܬܐ ܠܐ ܒܩܒܠܐ ܐܚܪܬܐ. ܠܐ، ܠܐ، ܠܐ. ܗܪ ܣܓܕܢܐ ܕܨܢܡ̈ܐ ܡܩܕܡ ܝܗܘܕܝܘܬܐ، ܡܩܕܡ ܡܫܝܚܝܘܬܐ، ܐܢܝ أصلاً ܡܠܟܐ ܓܢܗ ܟܐ ܓܪܒ ܗܘܐ ܩܕ ܟܠ ܓܪܓ ܡܠܟܘܬܐ ܗܘܝ ܡܢ ܬܘܕܝܬܐ ܕܝܗ، ܠܐ ܫܒܩ ܗܘܐ ܬܘܕܝ̈ܬܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܘܟܐ ܓܢܓܪ ܗܘܐ ܠܗܘܢ، ܟܐ ܗܓܓ ܗܘܐ ܠܗܘܢ، ܪܕܦ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܐܢܝ ܐܚܪ̈ܢܐ ܕܠܐ ܝܢܐ. ܘܚܕ ܡܢܝܗܝ ܝܗܘܐ ܫܡܥܘܢܝ. ܘܐܚܢܢ ܟܠ ܣܗܕ̈ܐ ܕܝܢ ܦܝܫܝ ܝܢܐ ܩܛܝ̈ܠܐ، ܐܢ ܡܢ ܦܪ̈ܣܝܐ ܕܝܗܘܐ ܣܓܕܢܐ ܕܫܡܫܐ ܘܢܘܪܐ، ܘܐܢ ܡܢ ܪ̈ܗܘܡܝܐ ܕܝܗܘܐ ܣܓܕܢܐ ܕJupiter ܘܬܘܐ ܐܠܗܝ̈ܬܐ ܘܐܠܗ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܘܨܢܡ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ. Okay؟ ܐܝܐ مهم ܝܗܘܐ ܦܝܫܐ ܐܡܪܬ. ܦܫܡܥܘܢܝ ܠܐ ܝܗܘܐ ܕܐܝܬ. ܐܝܢܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܡܓܡܥܢܐ ܝܐ ܐܡܪܝ ܚܕܟܡܐ، ܒܣ ܐܚܢܢ ܩܡܘܕܝ ܫܡܥܘܢܝ ܒܚܫܒܐ ܝܘܚ ܚܕܐ ܩܕܝܫܬܐ ܕܟܣܠܢ؟ ܡܣܒܒ ܫܡܥܘܢܝ ܝܠܗ ܛܘܦܣܐ ܕܒܪܢܫܐ ܡܗܘܡܢܐ ܒܐܠܗܐ ܫܪܝܪܐ، ܐܠܗܐ ܫܪܝܪܐ، ܠܐ ܨܢܡ̈ܐ ܘܠܐ ܠܐ ܚܘܬܡܐ، ܐܠܗܐ ܫܪܝܪܐ. ܗܠܒܬ ܫܡܥܘܢܝ ܠܐ ܝܗܘܐ ܛܒܐ ܡܣܟܢܬܐ ܒܘܬ ܬܠܝܬܝܘܬܐ ܩܕܝܫܬܐ، ܗܠܐ ܡܣܒܒ ܠܐ ܝܗܘܐ ܦܝܫܐ ܓܠܝܐ ܐܗܐ ܪܙܐ ܩܕܝܫܐ، ܐܗܐ سر ܕܬܠܝܬܝܘܬܐ ܩܕܝܫܬܐ ܒܝܕ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܦܝܫܠܗ ܓܠܝܐ. ܫܡܥܘܢܝ ܝܗܘܐ ܡܩܕܡ ܡܫܝܚܐ، ܐܝܢܐ ܝܗܘܐ ܚܕܐ ܒܟܬܐ ܡܗܘܡܢܬܐ ܝܗܘܕܝܬܐ، ܐܝܢܐ ܝܗܘܕܝܬܐ ܨܦܝܝ ܡܗܘܡܢܬܐ ܒܐܠܗܐ ܫܪܝܪܐ. ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܚܢܢ ܥܕܬܐ ܕܝܢ ܟܕ ܝܗܘܕܝ̈ܐ ܩܘܪܒܐ ܗܘܐ ܠܢ، ܦܠܝܛܐ ܗܘܐ ܡܢܢ، ܘܐܚܢܢ ܘܐܢܝ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ تقريباً ܗܪ ܗܝ mentality ܗܘܢܝܘܬܐ، ܒܘܬ ܕܐܗܐ، ܘܐܦܢ ܕܝܘܚ ܗܘܐ ܚܕ ܥܕܢܐ ܕܫܡܢ̈ܐ ܕܐܘܕܠܐ، ܐܝܬܢ ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܐܚܘܢܘ̈ܬܐ ܝܗܘܝ ܕܫܡܢ̈ܐ ܕܐܘܕܠܐ، ܦܝܫܝ ܕܫܡܢ̈ܐ، ܐܝܠܗ ܠܐ ܚܕ مسألة. ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܥܕܬܐ ܝܠܗ، ܗܘܝܬܐ ܝܠܗ ܓܘ ܬܐܪܝܟ ܪܒܐ. ܘܕܫܡܥܘܢܝ ܘܒܢܘܢ̈ܗ، ܙܐ ܫܒܥܐ ܒܢܘܢ̈ܗ ܡܣܟܢ̈ܐ، ܕܦܝܫܠܗܘܢ ܩܛܝ̈ܠܐ ܩܡ ܥܝܢܘܗ، ܚܪܬܐ ܐܘܦ ܐܝ ܦܝܫܬܐ ܩܛܝܠܬܐ ܡܢ ܐܢܛܝܟܘܣ ܡܠܟܐ ܡܘܚܪܡܐ ܒܝܫܐ ܕܪ̈ܗܘܡܝܐ. ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܚܢܢ ܟܐ ܥܒܕܚ ܠܗ ܕܘܟܪܢܐ، ܬܪܝ ܕܘܟܪ̈ܢܐ ܟܠ ܫܢܬܐ ܟܐ ܥܒܕܚ ܠܗ، ܪܒܐ ܡܝܩܪܚ ܠܗ، ܘܨܠܘܬܐ ܙܐ ܛܠܒܚ ܠܗ ܙܐ، ܠܐܟܐ ܒܬ ܕܟܪܚ. ܘܕܫܡܘܢܝ ܘܒܢܘܢ̈ܗ، ܘܕܟܠܝܗܝ ܣܗܕ̈ܐ ܘܩܕܝܫ̈ܐ ܕܡܪܢ. ܐܢܐ ܐܡܝܪܐ ܠܢ ܘܚܪܬܐ ܟܠ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܥܠ ܟܠ ܗܘ ܡܢܝ ܬܫܡܫܬܘܢ. ܥܠ ܟܠ، ܘܕܟܠܝܗܝ ܣܗܕ̈ܐ ܘܩܕܝܫ̈ܐ ܕܡܪܢ، ܗܘܝܐ ܠܢ ܐܡܝܢܐܝܬ. ܐܢܐ ܩܡ ܬܪܓܡܢ ܐܡܝܢܐܝܬ، ܕܐܝܡܘܬܐ، ܩܕ ܐܢܫ̈ܐ ܦܪܡܝܐ، ܐܝܢܐ ܐܡܝܢܐܝܬ، ܝܥܢܝ ܒܕܐܝܡܘܬܐ. على الدوام، دائمًا. ܚܙܝܡܘܢ، ܡܐܟܐ ܫܘܪܝ ܠܗ. ܨܠܘܬܐ ܕܒܬܘܠܬܐ. ܚܪܬܐ ܨܠܘܬܐ ܕܝܘܚܢܢ ܡܥܡܕܢܐ، ܘܕܫܠܝܚ̈ܐ، ܘܨܠܘܬܐ ܕܦܠܢ، ܨܠܘܬܐ، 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 ܨܠܘܬܐ ܕܫܡܘܢܝ، ܘܨܠܘܬܐ ܕܟܠ ܩܕܝܫ̈ܐ. ܡܘ ܗܘܝܐ ܩܬܢ ܨܠܘܬܐ؟ ܡܘ ܒܐܡܪܐ ܨܠܘܬܐ؟ ܩܡܘ ܒܛܠܒܐ ܝܘܚ؟ ܩܕ ܗܘܝܐ ܠܢ ܕܐܝܡܘܬܐ، ܗܐ؟ ܕܟܠ ܩܕܝܫ̈ܐ، ܗܘܝܐ ܠܢ ܕܐܝܡܘܬܐ، ܗܘܝܐ ܠܢ ܐܡܝܢܐܝܬ. ܨܠܘܬܐ ܕܟܠ ܕܐܢܝ ܗܘܝܐ ܠܢ ܐܡܝܢܐܝܬ، على الدوام، دائمًا. ܫܘܪܐ ܪܡܐ، ܗܘܝܐ ܠܢ ܚܕ ܫܘܪܐ ܪܡܐ ܕܚܕܪܝ ܠܢ، ܘܒܬ ܚܡܝ ܠܢ، ܘܒܬ ܓܘܣܐ ܚܣܝܢܐ، ܒܬ ܓܘܣܐ ملجأ، shelter. ܚܣܝܢܐ، ܩܘܝܐ. ܒܝܠܝ ܐܘܦ ܐܗܐ ܚܒܪܐ ܝܠܗ ܦܚܠܐ، ܚܣܝܢܐ، ܩܘܝܐ، ܒܬ ܓܘܣܐ ܩܘܝܐ، ܚܣܝܢܐ. ܕܦܪܩܐ، ܐܗܐ ܨܠܘܬܐ، ܘܦܨܝܐ، ܘܦܪܬܟܐ. ܚܒܪܐ ܦܪܬܟܐ ܒܠܟܐ ܚܕܟܡܐ ܡܢܘܟܘܢ ܓܚܟܝ ܒܝܗ ܒܣܒܒ ܠܐ ܝܢܐ ܝܠܝܦܐ ܐܠܗ. ܦܨܝܐ، ܐܚܢܢ ܦܨܝ، ܦܨܘܝܐ، ܦܨܝ ܠܗ ܘܦܪܩ ܠܗ، ܘܦܪܬܟ، ܦܠܚܝ ܠܗ ܚܕܟܡܐ ܡܢܝܗܝ، ܐܢܐ ܫܡܥܘܢ ܡܢ ܒܒܘ̈ܬܢ ܥܬܝܩ̈ܐ، ܦܪܬܟܐ ܘܢܛܪܐ ܠܦܓܪܢ ܘܓܢܬܢ. ܫܘܙܒ، ܐܝܐ ܫܘܙܒ ܝܠܗ ܫܢܬܐ. ܫܘܙܒܐ ܚܕܟܡܐ ܠܐ ܝܠܗ ܣܘܕܢܬܐ ܒܐܬܝܐ. ܘܦܪܬܟܐ ܘܢܛܪܐ ܠܦܓܪܢ ܘܠܢܦܫܬܢ، ܓܢܬܢ، ܡܢ ܒܝܫܐ ܘܚܝܠܘ̈ܬܐ، ܟܠܝܗܝ ܙܒܢ̈ܐ ܘܥܕܢ̈ܐ ܝܐ ܡܪܐ ܕܟܠ، ܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ. ܐܡܝܢ. ܠܐܟܐ ܐܙܠ ܩܫܐ ܒܫܩܠ ܨܠܝܒܐ ܘܒܟܠܐ ܓܘ ܦܠܓܐ، ܒܐܡܪ ܐܗܐ ܚܘܬܡܐ، ܒܚܬܡ ܠܗ ܟܠܗ ܐܝܐ ܨܠܘܬܐ، ܨܠܘܬܐ ܕܪܡܫܐ. ܒܐܡܪ، ܟܕ ܛܥܝܢܐ ܨܠܝܒܐ ܘܟܠܝܐ ܠܕܦܢܐ ܕܫܚܝܢܬܐ ܕܨܠܝܒܐ، ܒܐܡܪ: ܦܝܫܐ ܩܒܠܬܐ ܝܐ ܡܪܢ ܘܐܠܗܢ ܨܠܘܬܐ ܕܥܒܕܘܟ ܚܠܫ̈ܐ. ܐܝ ܕܐ ܚܠܫ̈ܐ ܒܝܠܝ ܫܒܩܢܐ ܙܒܘܢ̈ܐ، ܡܘ ܐܡܪܚ ܠܗ، ܙܒܘܢ̈ܐ، ܫܢܝܫ̈ܐ، ܗܕܟܐ ܚܕ ܡܢܕܝ، ܓܠܕܐ ܟܐ ܫܡܛܝ، ܓܠܕܐ ܟܐ ܡܪܝ. ܦܝܫܐ ܩܒܠܬܐ ܝܐ ܡܪܢ ܘܐܠܗܢ ܨܠܘܬܐ ܕܥܒܕܘܟ ܚܠܫ̈ܐ ܩܡ ܒܝܡܐ ܕܐܠܗܘܬܘܟ، ܗܘܝܐ ܩܡ ܒܝܡܐ، ܩܡ عرش، ܩܡ عرش، ܩܡ ܒܝܡܐ ܕܐܠܗܘܬܘܟ. ܘܗܘܝܐ ܐܗܐ ܟܦܫܬܢ، ܓܡܥܬܢ، ܩܐ ܢܝܚܐ ܕܨܒܝܢܐ ܕܡܪܘܬܘܟ، ܪܙܝ ܕܡܪܘܬܘܟ، ܠܫܩܠܐ ܡܢܘܟ ܚܘܠܡܢܐ ܕܦܓܪܐ، ܘܢܘܛܪܐ ܕܓܢܘܫܐ، ܘܦܪܝܘܬܐ ܕܡܐܟܘܠܬܐ، ܘܫܝܢܐ ܝܐ ܡܪܝ ܐܡܝܢܐ، ܘܫܠܡܐ ܝܪܝܟܐ ܢܓܝܪܐ، ܠܫܢܐ ܥܬܝܩܐ ܝܥܢܝ ܝܪܝܟܐ، ܝܥܢܝ ܦܝܫܢܐ ܩܐ ܪܒܐ ܥܕܢܐ، ܝܪܝܟܐ، ܘܐܘܝܘܬܐ ܕܚܘܒܐ ܘܣܙܓܪܘܬܐ ܕܚܘܒܐ، ܕܠܐ ܥܒܪܐ ܘܠܐ ܬܝܡܐ ܡܢ ܒܝܢܬܢ. ܣܙܓܪܘܬܐ ܕܚܘܒܐ ܕܠܐ ܥܒܪܐ ܘܠܐ ܬܝܡܐ، ܦܝܫܐ ܩܐ ܗܡܫܐ ܡܢ ܒܝܢܬܢ. ܚܙܝܡܘܢ ܐܘܪ̈ܚܬܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܩܐ ܡܕܥܬܐ، تعبير ܥܒܕܬܐ، express ܥܒܕܬܐ، ܗܪ ܐܢ ܚܝܠܐ، ܗܪ ܐܢ ܪܢܝܐ، ܗܪ ܐܢ ܬܚܡܢܝܬ̈ܐ، ܩܐ ܫܘܦܪܐ ܕܡܐܡܪܐ. ܒܝܢܬܢ ܟܠ ܙܒܢܐ، ܙܒܢܐ، ܠܐ ܙܒܢܐ، ܟܠ ܙܒܢܐ ܕܟܠܐ ܒܝܗ ܐܗܐ ܥܠܡܐ. ܝܥܢܝ ܟܠ ܙܒܢܐ ܕܟܠܐ ܦܐܫ ܒܝܗ ܐܗܐ ܥܠܡܐ. ܝܥܢܝ ܗܠ ܦܪܩܬܐ، ܗܠ ܝܘܡܐ ܕܐܬܝܬܐ ܕܡܫܝܚܐ ܕܓܗܐ ܬܪܝ. ܟܠ ܙܒܢܐ ܕܟܠܐ ܒܝܗ ܐܗܐ ܥܠܡܐ، ܝܐ ܡܫܝܚܐ ܗܝܒܝ ܕܟܝܢܢ، ܙܐ، ܝܐ ܡܫܝܚܐ ܣܒܪܐ ܕܟܝܢܢ. ܣܘܕܢܬܐ ܝܠܗ ܐܝܐ، ܡܫܝܚܐ ܣܒܪܐ ܕܟܝܢܐ، ܟܝܢܐ ܐܢܫܝܐ. ܐܕܝܐ ܘܒܟܠ ܙܒܢܐ ܘܗܠ ܥܠܡ ܥܠܡܝܢ. ܐܡܝܢ. ܓܘܒܝ ܟܠܗ: ܡܫܝܚܐ ܫܡܥ ܨܠܘ̈ܬܘܟ، ܡܫܝܚܐ ܡܣܩܠ ܟܗܢܘܬܘܟ ܒܡܠܟܘܬܐ ܕܫܡܝܐ. ܩܐ ܩܫܐ ܒܐܡܪܝ. ܚܪܬܐ ܟܠܗ ܡܘܕܥ ܠܗ ܒܐܡܪܝ: ܡܗܝܡܢܝܢܐ ܒܚܕ ܐܠܗܐ، ܗܝܡܘܢܐ ܒܚܕ ܐܠܗܐ ܒܒܐ ܐܚܕ ܟܠ، ܐܝܟܐ ܩܢܘܢܐ ܕܗܝܡܢܘܬܐ ܐܡܪܚ ܠܗ ܘܒܚܬܡܝ ܘܦܪܩܐ ܨܠܘܬܐ ܠܐܟܐ. ܐܗܐ ܝܠܗ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܡܘܚܒ̈ܐ ܚܘܪܙܐ، program، ܛܟܣܐ ܕܨܠܘܬܐ ܕܪܡܫܐ. ܟܠ ܝܘܡ ܕܝܐ ܐܡܪܚ ܠܗ. ܠܐܟܐ ܒܟܬܒܐ ܝܘܢ ܚܕܟܡܐ ܨܠܘ̈ܬܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܐܝܬܢ ܪܒܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܟܠܗ ܠܐ ܬܘܪܓܡܐ ܝܠܗ ܩܬܘܟܘܢ. ܚܕܟܡܐ ܨܠܘ̈ܬܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܕܚܘܬܡܐ، ܝܥܢܝ ܡܢ ܓܒܐ ܕܐܝܐ ܨܠܘܬܐ ܕܚܘܬܡܐ، ܡܨܐ ܟܗܢܐ ܦܪܫ، ܠܐ ܐܡܪ ܟܠ ܝܘܡ، ܟܠ ܝܘܡ ܗܪ ܐܝܐ، ܐܡܪ ܚܕܟܡܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܘܐܝܬܢ ܠܐܟܐ ܡܘܬܒܐ ܝܢܐ، ܝܥܢܝ ܡܘܬܒܐ ܝܢܐ بدائل، ܝܥܢܝ ܚܠܦ ܕܝܗ ܡܨܐ ܐܡܪ ܚܕܟܡܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܦܐ ܚܕܟܡܐ ܨܠܘ̈ܬܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܕܚܘܬܡܐ ܡܨܐ ܟܗܢܐ ܦܪܫ ܡܢܝܗܝ. ܐܝ ܩܕܡܝܬܐ ܝܠܗ: ܒܪܝܟܐ ܝܠܗ ܒܐܠܗܐ ܠܥܠܡܝܢ، ܘܡܫܘܒܚܐ ܝܠܗ ܫܡܗ ܩܕܝܫܐ ܠܕܪ̈ܐ ܕܕܪ̈ܐ. ܕܡܢܗ، ܝܢ ܕܪ̈ܐ ܕܕܪ̈ܐ، ܝܢ ܕܪ̈ܐ ܕܕܪ̈ܐ. ܕܡܢܗ ܒܛܠܒܐ ܝܘܚ، ܘܠܝܡܐ ܫܦܝܚܐ ܕܡܪܚܡܢܘܬܗ ܦܪܦܘܠܐ ܝܘܚ. ܝܡܐ ܝܠܗ ܗܢܐ ܕܟܪܢܝܐ، مذكر، ܠܐ ܝܠܗ ܗܢܐ. ܝܡܬܐ ܝܠܗ مؤنث. ܝܡܬܐ ܝܠܗ ܝܡܐ ܣܘܪܕܐ، ܝܡܬܐ، بحيرة. ܝܡܐ ܝܠܗ ܝܡܐ ܓܘܪܐ، okay، بحر، sea. ܘܝܡܬܐ ܝܠܗ lake. ܘܠܝܡܐ ܫܦܝܚܐ، ܫܦܝܚܐ ܝܠܗ ܪܒܐ، فاض ܝܠܗ ܫܦܝܚܐ، ܕܡܪܚܡܢܘܬܗ ܦܪܦܘܠܐ ܝܘܚ. ܒܪܝܟܐ ܝܠܗ ܠܥܠܡܝܢ، ܕܡܢܗ ܒܛܠܒܐ ܝܘܚ، ܘܠܝܡܐ ܫܦܝܚܐ ܕܡܪܚܡܢܘܬܗ ܦܪܦܘܠܐ ܝܘܚ، ܦܪܦܘܠܐ ܝܘܚ ܒܝܡܐ ܫܦܝܚܐ ܕܡܪܚܡܢܘܬܗ. ܕܗܘ ܡܚܫܚ ܠܢ ܠܫܘܒܚܐ ܠܘܓܢܐ ܕܡܠܟܘܬܗ، ܘܠܒܘܣܡܐ ܕܥܡ ܡܠܐܟܘ̈ܗ ܩܕܝܫ̈ܐ، ܘܠܚܘܪܦܬܘܬܐ ܩܕܡܗ. ܚܘܪܦܬܘܬܐ، ܓܠܝܘܬ ܐܦ̈ܐ، ܚܕܟܡܐ ܟܐ ܬܪܓܡܝ ܠܗ ܐܬܘܬܐܝܬ ܡܢ ܫܢܬܐ ܩܐ ܐܡܪܝ ܠܦܬܘܬ̈ܐ ܓܠܝ̈ܐ. ܠܐ ܝܕܥܢ ܦܬܘܬ̈ܐ ܓܠܝ̈ܐ ܐܕܟܠܢ ܒܚܙܝܐ ܪܒܐ ܐܢܐ، ܘܚܘܪܦܬܘܬܐ، ܐܚܢܢ ܒܒܘ̈ܬܢ ܟܐ ܡܦܠܚܝ ܗܘܘ ܚܘܪܦܬܘܬܐ، ܠܚܘܪܦܬܘܬܐ ܩܕܡܗ. ܘܠܩܝܡܬܐ ܕܡܢ ܝܡܝܢܗ ܒܐܘܪܫܠܡ ܕܠܥܠ، ܒܛܝܒܘܬܐ ܘܒܪ̈ܚܡܘܗ ܝܐ ܡܫܝܚܐ ܗܝܒܝ، ܣܒܪܐ ܕܟܝܢܢ، ܐܕܝܐ ܘܒܟܠ ܥܕܢܐ ܘܗܠ ܥܠܡ ܥܠܡܝܢ. ܐܡܝܢ. ܚܪܬܐ، ܚܪܬܐ. ܚܕ ܚܪܬܐ ܙܐ. ܠܐܠܗܐ ܫܘܒܚܐ، ܠܡܠܐܟ̈ܐ ܐܝܩܪܐ، ܠܣܛܢܐ ܢܟܦܬܐ، ܠܨܠܝܒܐ ܣܓܕܬܐ، ܠܥܕܬܐ ܪܘܡܪܡܐ، ܠܥܢܝܕ̈ܐ ܢܘܚܡܐ، ܠܡܬܘܒܢ̈ܐ ܩܘܒܠܐ، ܠܝܚܣܝܪ̈ܐ ܫܪܝܐ، ܠܡܪ̈ܥܐ ܘܟܪ̈ܝܗܐ ܚܘܠܡܢܐ ܘܐܣܝܘܬܐ. ܐܣܝܘܬܐ ܝܠܗ تطبيب، ܝܥܢܝ ܒܣܡܬܐ، ܝܥܢܝ ܐܣܝܘܬܐ. ܐܣܝܐ ܐܬܝܬܐ ܠܡܬܐ ܐܣܝܐ ܝܠܗ ܗܘ ܕܒܣܡ، ܗܘ ܕܣܡܣܡ، ܐܣܝܐ، ܐܣܝܘܬܐ. ܐܣܝܘܬܐ، ܣܘܡܣܡܐ، ܟܠ ܡܨܚ ܩܪܚ. ܘܠܐܪܒܥ ܦܢܝ̈ܬܐ ܕܥܠܡܐ، ܕܟܪܝܬܘܢ ܓܘ ܚܕ ܡܢ ܨܠܘܬ̈ܐ، ܩܡ ܐܡܪܢ ܐܢ ܩܡ ܦܪܫܢ ܡܘܕܝ ܐܡܪ ܠܐܪܒܥ ܦܢܝ̈ܬܐ. ܐܝܢܐ ܠܐܟܐ ܡܘܬܒ ܠܝ ܗܘ structure، ܐܣܟܝܡܐ ܐܚܪܢܐ، ܩܕ ܐܢܫܐ ܝܠܦ ܠܬܪܘܝܗܝ. ܗܘ ܒܠܕ ܒܬܪܘܝܗܝ. ܠܐܪܒܥ ܦܢܝ̈ܬܐ. ܝܢ ܠܐܪܒܥ ܦܢܝ̈ܬܐ. ܝܥܢܝ ܐܪܒܥ ܩܘܢܓܝ̈ܬܐ، ܦܢܝ̈ܬܐ ܕܥܠܡܐ، ܚܕܟܡܐ ܡܢ ܟܗܢ̈ܐ ܬܪܓܡܝ ܩܘܢܓܝ̈ܬܐ ܕܥܠܡܐ. ܘܠܐܪܒܥ ܦܢܝ̈ܬܐ ܕܥܠܡܐ ܫܝܢܐ ܓܘܪܐ، ܫܝܢܐ ܪܒܐ ܘܫܠܡܐ. ܐܢܝ ܟܠ ܛܠܒܚ ܡܢ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ. ܘܐܘܦ ܐܠܢ ܕܝܘܚ ܡܚܝ̈ܠܐ ܘܚܛܝ̈ܐ، ܝܘܚ ܙܒܘܢ̈ܐ ܘܚܛܝ̈ܐ، ܚܢܢܐ ܘܪ̈ܚܡܐ ܕܐܠܗܢ ܣܓܝܕܐ، ܐܬܝ ܘܫܪܝ ܘܫܦܚܝ ܘܟܠܝ ܘܚܟܡܝ ܒܐܡܝܢܘܬܐ. ܒܐܡܝܢܘܬܐ ܝܥܢܝ ܒܕܐܝܡܘܬܐ. ܛܠܒܚ ܐܘܦ ܐܠܢ، ܒܬܪ ܛܠܒ ܠܢ ܟܠܢ ܩܐ ܟܠܗ، ܘܛܠܒܚ ܗܝܓܗ ܐܠܢ ܩܬܢ ܐܚܢܢ ܕܝܘܚ ܬܡܐ ܓܘ ܨܠܘܬܐ، ܟܠ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢܐ ܬܡܐ ܗܙܪ. ܐܘܦ ܐܠܢ ܕܝܘܚ ܡܚܝ̈ܠܐ ܘܚܛܝ̈ܐ، ܚܢܢܐ ܘܪ̈ܚܡܐ ܕܐܠܗܢ ܣܓܝܕܐ، ܐܬܝ ܘܫܪܝ ܘܫܦܚܝ ܘܟܠܝ ܘܚܟܡܝ ܒܐܡܝܢܘܬܐ، ܝܥܢܝ على الدوام، ܕܐܝܡܘܬܐ. ܝܐ ܡܫܝܚܐ، ܣܒܪܐ ܕܟܝܢܢ، ܐܕܝܐ ܘܒܟܠ ܥܕܢܐ ܘܗܠ ܥܠܡ ܥܠܡܝܢ. ܐܡܝܢ. ܗܕܟܐ ܝܠܗ، ܐܗܐ ܝܠܗ program، ܚܘܪܙܐ، ܛܟܣܐ، ܐܝܬܢ. ܠܐ ܝܠܗ، ܚܙܝܡܘܢ ܛܟܣܐ، ܡܥܢܝܘ ܚܘܪܙܐ، نظام، ترتيب. ܐܗܐ ܠܐ ܝܠܗ ܨܠܝܐ ܡܢ ܫܡܝܐ. ܚܕܟܡܐ ܚܫܒܝ ܛܟܣܐ ܨܠܝܐ ܡܢ ܫܡܝܐ، ܝܥܢܝ ܪܒܐ ܒܝܬܝ ܝܠܗ ܒܥܕܢܐ ܡܢ ܓܠܕܐ ܕܘܪܫܐ ܡܢ ܚܕܟܡܐ ܫܡܫ̈ܐ، ܚܕܟܡܐ ܟܗܢ̈ܐ، ܘܚܕܟܡܐ ܐܢܫ̈ܐ ܣܒ̈ܐ، ܠܐ، ܛܟܣܐ ܠܐ ܗܘܝܐ ܫܚܠܦ، ܛܟܣܐ ܝܠܗ ܨܠܝܐ ܡܢ ܫܡܝܐ، ܡܢ ܐܠܗܐ، ܡܢ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ. ܠܝܬ ܗܕܟܐ ܫܘܠܐ. ܛܟܣܐ ܝܠܗ نتيجة ܕܬܚܡܢܬܐ، ܘܕܣܦܪܝܘܬܐ، ܘܕܠܫܢܐ، ܘܕܗܘܢܝܘܬܐ ܕܒܒܘ̈ܬܢ، ܕܐܢܫ̈ܐ ܡܘܬܒ ܠܗܘܢ ܛܟܣܐ. Okay؟ ܠܐ ܝܠܗ ܨܠܝܐ ܡܢ ܫܡܝܐ. Okay. ܗܕܟܐ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܒܚܬܡܢܗ ܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܒܐܗܐ، ܐܝܬ ܠܝ ܗܝܒܝ ܩܕ ܗܘܝܐ ܡܪܐ ܦܝܕܐ ܩܬܘܟܘܢ، ܘܦܚܠܝܬܘܢ ܐܢ ܐܝܬܢ ܚܕܟܡܐ ܓܠܛܐ ܡܓܠܛܐ. ܗܕܟܐ ܒܚܬܡܚ ܠܗ، ܒܚܬܡܢܗ ܐܗܐ ܚܠܩܬܐ، ܘܒܛܠܒܢ ܩܬܘܟܘܢ ܗܠ ܝܘܡܐ ܕܬܦܩܢ ܒܝܘܟܘܢ ܚܠܩܬܐ ܚܕܬܐ، ܗܘܝ ܠܘܟܘܢ ܚܘܠܡܢܐ ܘܐܣܝܘܬܐ ܕܢܦܫܐ ܘܕܦܓܪܐ ܒܐܡܝܢܘܬܐ. ܐܡܝܢ. ܘܦܘܫܘܢ ܒܫܝܢܐ.